Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tattha Kāliṅgaraṭṭhe Dunniviṭṭhabrāhmaṇagāmavāsī Jūjako nāma brāhmaṇo bhikkhācariyāya kahāpaṇasataṃ labhitvā ekasmiṃ brāhmaṇakule ṭhapetvā puna dhanaṃ pariyesanatthāya gato ti. สาธโว ฟังดูรา สุทธชนา สัปปุริสา ตังหลายมวลหมู่ อันตั้งหน้าอยู่ฟังธรรม โดยความยำอ่อนน้อม ใจ๋จื่นพร้อมจมบาน จุ่งจักฟังนิทานถ้วนถี่ ปางเมื่อต๊าวตังสี่ขสัตรา เซาดงหนาป่ากว้าง ต้านอยู่สร้างเป๋นจี ในวังกตปัพพตาคิรีนั้น สูตรสร้างพร่ำมนต์ภาวนา ตทา ในกาละเมื่อนั้น ยังมีพราหมณ์ปาลาบ้าใบ้ มันถ่อยไร้ยิ่งดีหลี อยู่ในเมืองปาราณสียาวโยชน์ เป๋นเจื้อโคตรขกุลพราหมณ์ จักไขนามเก๊าจาติ ต๋ามนักปราชญ์เจ้าสังคหะ ป้อมันจื้อกุลกาพราหมณ์ ลูกเจื้อจาติต้องโปลี แม่มันจื้อจันตาพราหมณีเฒ่าแก่ ลุงมันจื้อโกวินทะเตวงศา ส่วนต๋นพราหมณ์นั้นนา มันเกิดปี๋กำเนิดกดยี เดือน 7 นี้จะลำ แรม 4 ค่ำวันผัด วันไตจักจ๋าออก เบื้องเส้นอ่องโหรา มันเกิดมายามค่ำ ฤกษ์ได้พร่ำ 21 อาทิตย์เสด็จสู่เมษ ลักขณาเกตุตงลุน หมอมากุลต๋ามโยค จื้อจูจกจูงแก่นนี้มีปึงเปือนแล เมื่อนั้นเมืองปาราณสีใหญ่กว้าง คนอยู่สร้างกามา ของอาณาจิ่มใกล้ ไฟหล่นไหม้ลวดลาม ปิ๋วไฟลามวะวู่ จำเรือนปู่เป๋นควัน ไฟมันปอยเผาฝัง ตุกข์ปู่กั้งเกิ่งใจ๋ ส่วนว่าพราหมณ์ลุกไก๋มารอด ต๋าซิ่วสอดเรือนมัน เต้าตองหันเป๋นเฝ่า อกไหม้เอ้าคางต๋าย มันจิ่งหมายวินาศ ยังฟ้าขาดกำตน พราหมณ์เตียวหนตุกข์หยาบ หาเลี้ยงปากสะเดินมา อยู่อาณากาลิงคราษฎร์ ในอาวาสตุนนวิฏฐคามตี้นั้นแล ภิกขาจริยายะ ส่วนอันว่าพราหมณ์ผู้นั้น สุดหน้าแคมโกน เบ่ารู้ละอาย ปาถงลายอ่อยบ่าสะเดินกว่า ขอไปเบ่าหลอตุ๊กซอก ตึงบ้านนอกแลในเวียง ได้คำเหลืองมามากร้อยกหา ปณาห้างเป๋นของมันแลนา เอกัสมิง กุเล ฐเปตวา มันก็เอาคำไปฝากไว้ในขกุลหนึ่งได้ คือพราหมณ์อันเป๋นป้อแห่งนางอมิตตตางามหนุ่มน้อย พราหมณ์ได้ฝากคำร้อยหนึ่ง ก็ลวดหนีไปวันนั้นแล ปุนะ เมื่อปายลูนนั้นไซร้ มันใคร่ได้นักหนา ไปแสวงหาขอเล่า เปื้อได้แถมของเก่าเป๋นดีแลนา ตัสมิง จิรายันเต ในเมื่อจูจกาพราหมณ์ไปเมินนานจะลำนานนัก พร่ำหลายเดือน หนีไปเหมือนต๋ายกว่า เขาก็ว่ามันมรณ์ จึ่งถกถอนคำจ่าย เฒ่าสายหลายคืนมา จึ่งถามหาของเก่า ขกุลนั้นเล่าเบ่ามีสัง พราหมณ์จังกังถามถี่ ตวงจ๋าจีเลยลัน ถามแล้วมันซ้ำถามเล่า ซั้นกำเก่าอะอาด เสียงจะจาดจะจัด ร้องฮัดละอาดละฮืด เหมือนจักตื่นจะจักหยาด ปานจักบาดเนื้อเถือหนัง เฒ่าจังไรสาวจืด เหยียดลากหลืดผะผาย ว่าต๋ายต๋ายจาย กันเบ่าส้ายคำกู ถ้าฟังรู้วันพูก กูจักจ่องเอาลูกมึงไปจะแล ส่วนว่าขกุลพราหมณ์ผู้ไร้ หาเบ่าได้คำแตน ยิ่งเกิ่งแก๋นคอขอด เว้ารอดสักอัน จึ่งตองหันลูกเต้า นางหน่อเหน้าอา ဢမီႇတႃႇတႃႇ မီးၵမ်းၸႃၵႃႈၸမ်ၵႂႃႇ ႁိုဝ်ပဵၼ်ၵႃႈၵမ်းၽၢမ်းလႄႈၼႃ။ သူႁင်လႃႈပီႈတူဝ် သူၼ်ၸူးၸႃႉၵႃႈၽၢမ်းလႆႈလႅဝ်ႉ ၼၢင်းၼၢၼ်ႇၵႅဝ်ႈ ဢမီႇတႃႇတႃႇ ၶိုၼ်ႈမႃးဝၢၼ်ႈ ၽူႈထဝ်ႈၽၢမ်းထဝ်ႈ ယူႇၸူမ်ၸိူဝ်း ယဵတ်ႉမႃးမိူဝ်းတႃႇၽေႃႇ ဝၢၵ်ႇတၢၼ်ႇတေႃႇၸဵၼ်ၸႃ ဝႃႈ လူႇလႃႇၼၢင်းဢမီႇတႃႇတႃႇ ဢိူၺ်း ၸဝ်ႈပူႇ ၸဝ်ႈၸုင်ယူႇလိူၼ်လႃႈ ယႃႇၸႂ်ၵႃႈသူင်ႇသဝ်း။ မႅၼ်ႈဝႃႈ ၸဝ်ႈႁူမ်ႇလႆႈ ၶွင်ပိုင်ႈၸႂ်လၢႆယိူင်ႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၶိူင်ႈၽႃႈလမ်တူၼ်း မီးၵူၼ်းထူၼ်ႈပိၼ်ႇၵႅဝ်ႈ ပီႈၽူႈထဝ်ႈႁၢၵ်ႈၸင်ႇႁႃ။ ဝႅၼ်ၶမ်းၶႃႈသုမ်းသွတ်ႇ ၼႃႈတင်းသွၼ် တိုဝ်ႉဝိဝႆး တမ်ႇလူင်းသၢႆသွၼ်ၵႂၢႆး မုၵ်ႉမၢၼ်ႇသွႆးသင်ဝၢၼ်ႈ ၶိူင်ႈၶူဝ်းၶၢၼ်ႉဝိသဵတ်ႇ သႃႇဝႆႉတဵၼ်ႇမႆႉၶမ်း သိၼ်လႄႈလမ်းသူၼ်သႅဝ် ပီႈႁၢၵ်ႈၸင်ႇဢႅဝ်ႇသိုဝ်ႈႁိုဝ် ၸူႉဢၼ်ဢၼ်။ ၽၢမ်းလူမ်းၵွၼ်ႇဝႃႈ ဝွၼ်ႇတၢၼ်ႇထွႆႇဝွၼ်ႇၵမ်းၽၢင်ႇ သႃႇသုၼ်ႇဝႃႈ ၼၢင်းဢမီႇတႃႇတႃႇၼၼ်ႉ သုတ်ႇၼႂ်းၸႂ်လူၼ်ႉယိၼ်းလီ ဝၼ်းၵွင်းမီးဢုပႃႇထၢၵ်ႈ ၽၢမ်းထဝ်ႈႁၢင်ႈၵုမ်ၸူမ်းလႄႈၼႃ။ ဢၼ်ယႄႈတႃႇလူႇႁင် ၽၢမ်းမႃးၼႃႈ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၽၢမ်းၼုမ်ႇတင်းလၢႆ ၽုင်ႇဢိုၼ်ႇ ၶဝ်တၢၼ်ႇၸိုၼ်ႈၸဵၼ်ၸႃ ပေႃးဝႃႈႁၼ်ၼၢင်းဢမီႇတႃႇတႃႇ မႃးယူႇပမ်ႇလိူၼ်ပူႇၸီႇၼႃႇၽၢမ်း မီးၸႂ်မၼ်ႈတုင်ႉမိူဝ်ႈ ပဝ်ႇၸၢၼ်ႇပိူဝ်ႇၽူႈတူၼ်။ ၶဝ်သူၼ်ၵၼ်တုင်ႉပၢၵ်ႇ ဝႃႈလူႉလၢင်ႉတႄႉ ၸဝ်ႈလဝ်ႈ ၼၢင်းၽူႈလဝ်ႈၸႃႉၸွၼ်ႇ ၸိုဝ်ႈဢွၼ်ႇဢမီႇတႃႇတႃႇ မႃးလၢင်ႉသႃႇတုင်းၶမ်းၸဝ်ႈ ၵႄႇၽၢမ်းထဝ်ႈ ပဝ်ႇႁိုဝ်ၸုၼ်ႇဝေႇလႃႇ။ ၶဝ်ၵေႃႈမႃးၶိုင်ႈၶၢပ်ႈ လႃႇၶမ်းလႃႇမီးတူၼ် ၶိုဝ်းၵၢင်ဝူၼ်ႉသိမ်ႇၶွၼ်ႇ ၸႂ်ၽဝ်ႇရွၼ်ႉမိူၼ်ၾႆး။ ၸႃႇၵမ်းလႆႈၵေႃႈဝႃႈၸင်ႇၶႃႈ တႃႇလႆႈၾႃႉၵေႃႈဝႃႈၸင်ႇၾၼ် တႃႇလႆႈၶွၼ်ႇၵေႃႈယၼ်တူဝ်ၼႃႇ ဝႃႈဢီႈၸၼ်ၶႃႈ ၵႃႇရႃႇၵီႇၼီႇ သူႇပဝ်ႇလီၸႂ်ၽၢတ်ႇ လင်လိုဝ်ႈပွႆးၾႃႉမႃးၼႂ်းတူႈၼီႈၸႃႇ တေ ဢီႈမၢင်ႇဢမီႇတႃႇတႃႇပၼ်ၼင်ႇ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉမီးၽၢမ်းတင်းလၢႆ ၽုင်ႇၼုမ်ႇ ၼမ်ႉတႃၸုမ်ႇတဵမ်တႃ ၶဝ်သဵင်ၸႃႇၼႂ်းတႃ တၢၼ်ႇၵမ်းဝႃႈ ဝူၺ်းဝူၺ်း လူႇလႃႇၸဝ်ႈလဝ်ႈဢိူၺ်း တႄႇၵွၼ်ႇ ၽူႈလဝ်ႈပဝ်ႇႁွၼ်ႇပုမ်ႇတီ တႄႇၵႃႇဢီႈၵႃႇရႃႇၵီႇၼီႇ မႃးယူႇ ၵမ်ႈၽၢမ်းထဝ်ႈပူႇလုမ်းလႃႈ ၽူႈလဝ်ႈမႃးၶိုင်ႈၶူတ်ႇ ၵမ်းလၢႆႈသုၼ်ႇပုၼ်ႈဢၢႆ။ ၼိူဝ်ၼိုင်ႈၼၼ်ႉ တႃႇၶွၼ်ႉယၼ်ၾႃႉၽၢတ်ႇ ဝႃႈလဝ်ႈၾႃႉမၼ်းလူႇၵႅၼ်ႇ ယိၼ်းၵိုင်ႇၵႅၼ်ႇသႃႇသႂ်ႇ လဝ်ႈၸင်ႇၶပ်ႉဢီႈၶီႈလႆႈ ႁိုဝ်ၼီပႆ တိူဝ်ႉပိူၼ်ႈဢိူၺ်း။ ၼႃႈတိင်ႇဢုတၵႃႇႁရိယႃႇ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉၼၢင်းဢမီႇတႃႇတႃႇ ပႆတႃႈမီးၽၢမ်းလႃႇဢိုဝ်ႈတိုဝ်ႈ ၽွင်ႈၵေႃႈမႃးတူပ်းမိုဝ်းမီးၵွင်ႈ ၽွင်ႈၵေႃႈမႃးႁူႇလွင်ႈပုၼ်ႈၵူဝ် ၽွင်ႈၵေႃႈမႃးသၼ်ႇႁူဝ်လႄႈယိင်ႈၶဵဝ်ႈ ၽွင်ႈၵေႃႈမႃးယဵတ်ႉပၢင်ႇပိဝ်လႄႈၵမ်မိုဝ်း ၽွင်ႈၵေႃႈမႃးႁႅမ်ႉမႃးႁိုဝ်တဵမ်တႃ ၽွင်ႈၵေႃႈမႃးလုမ်းလႃႇသၢဝ်သၢဝ် ၽုင်ႇယိင်းသၢဝ်သႃႇလွင်ႈ မီးတၢၼ်ႇသွင်ႇတႃၸင်း ဝႃႈမိုင်းယင်းပဵၼ်သၢဝ်လႄႈ ပွႆႇမႃးဢဝ်ၽူႈထဝ်ႈ ၶဝ်လႃႇယဝ်ႉယိၼ်းဢၢႆၸႅၼ်ႇလႄႈ။ တႃႇမတ်ႉထင်ႇပႃႇၵႃႇသဵၼ်ႇတူႇ သၼ်ႇထႃႇ သတ်ႉထႃႇပႃႇတိလူဝ်ႇၵႃႇ ၸင်ႇတဵတ်ႈၸင်ႇၶႆႁဵၼ်းပႃႇလိ။ ပၢင်မိူဝ်ႈၼၢင်းၽႃႇမႃႇၼီႇ ၼုမ်ႇၼွႆႉၼႃႈၸုၼ်ႉၸွႆႈ ဢမီႇတႃႇတႃႇ ၵိူတ်ႇဝူင်းသႃႇၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ ပေႃႈမႄႈဢၢတ်ႇၵူတ်ႇမၢႆ ဢၼ်မီးၽၢမ်းတင်းလၢႆ လုမ်းလႃႇၵမ်းလၢႆႈဝႃႈ ပုၼ်ႈဢၢႆႁိုဝ် ပၼ်ၼႃႇသၼ်ႇတင်းလၢႆ ၸႅင်ႈၸဵတ်ႈ ၽြႃးၸဝ်ႈၸုင်တဵၼ်းတေႇ သၼႃႇ ပဵၼ်ၵႃႇထႃႇဢုင်ႇဢၢတ်ႇ ပဵၼ်ယူဝ်ႇရိယၢၼ်ႇ သႃႇရၽၼ်ႇဝႃႈ ဢႃႇႁု ဢႃႇဝႃႇသိ ၵႃႇလိင်ႇသု ၸုၸၵူဝ် ၼႃႇမႃႇ ၽႃႇမႃႇၼေႃး တႃႇသႃႇပိ တႃႇႁရႃႇ ၽရိယႃႇ ၼမေႇၼမိတႃႇတႃႇပၼ်ႇၼႃႇ။ ၽိၵ်ႉၶဝေႇ လူႇရႃႇ ၽိၵ်ႉၶု တင်းလၢႆ တူၼ်ထႃႈလူင်းသိၼ်သႂ် ပဝ်ႇသဝ်း ၸင်ႇၵၢဝ်ႇထိုင် ၽၢမ်းထဝ်ႈ ၸိုဝ်ႈၸူႉၸူၵ်း ၶဵၼ်ၸႂ်တူင်ႉဢမ်းၼၢတ်ႈ ယူႇၼႂ်းမိူင်းၵလိင်ႇၵလၢၼ်ႇၼႃႇၼႃႇ။ မီးၽရိယႃႇငၢမ်းဢၶိူဝ်း ၸၢတ်ႈၸႅမ်ႈၼိူဝ်ႉပဵၼ်သၢဝ် သူမ်ပိုင်းဝၢဝ်ႇၼုမ်ႇၼဝ်ႈ ၽူႈၵႄႇထဝ်ႈလင်ၵူဝ်း ဝဝ်ႇသူမ်တူဝ်ၼၢင်းၼၢတ်ႈ ၽႂ်ယႃႉယၢၼ်ၶၢဝ်းမဵၼ် ထဝ်ႈၽီၶဵၼ်ႁူဝ်ငွၵ်ႇ လိူၼ်တုင်းသွင်ႁႃၶေႃး လႆႈၶမ်းပေႃးၾၢင်ႉဝႆႉ ပဵၼ်ၵႃႈၼၢင်းၼၼ်ႉထႆႈ ဢမိတ်ႉတတႃႇ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉလႄႈ တႃႇၼင်ႇ တထႃႇၵတႃႇ ႁူၸုင်ယိင်းတင်းလၢႆ တဵမ်တႃႈလွင်ႈဢိုၼ်လႃႇ လုမ်းၸင်းၽွင်ႈၵေႃႈ မႃးဝႅၼ်ႇဝင်းၸူးၵမ်း ၼႂ်းတႃႈၼမ်ႉသလႃႇသႂ် ၵႂၢမ်းၸဵပ်းၸႂ်ၶဝ်ဝႃႈ ၸီႇၼႃႇလႃႇယိၼ်းၸင်း ဢူႈၶူႈလုင်းလင်မီးၵႂၢင်ႈ သဵင်ႁူဝ်လွင်ႈၼိုင်ႈၼၼ်ႉ။ ဢမိတ်ႉတႃႇ တႃႇ ၼူၼ တေ မႃႇတႃႇ လွႆးဝႃႈမႄႈမိုင်းၸင်းလၢႆလၢတ်ႈ ပဵၼ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈသတ်ႉထူ တူၵိုတ်ႉလူပႆပေႃႇ တင်ႈၼႃႈတေႃႇတႃၸင်း ၶဝ်သႂ်ႇလင်မိုင်းမႃးယူႇ ၵမ်းလူၺ်ႈၽၢမ်းထဝ်ႈပူႇလင်လၢႆး မိုင်းယင်းပဵၼ်သၢဝ်လၢႆၸႃႉၸွၼ်ႇ ၼိူဝ်ႉဢုၼ်ႇဢွၼ်ႇဢူၼ်ႇလီ။ ဢႁိတင်ႇ ၼူၼ တေ ယႃႇတိ ၽုင်ယႃႇတိမိုင်းၵတမ်းတူတ်ႈ ဝဝ်ႇႁိုဝ်ႈပဵၼ်ၽယူတ်ႇသင်ဢၼ် ၶဝ်ၸူၼ်းၵၼ်သႃႇသႂ်ႇ လပ်းၶုမ်မႆႉၸဵၼ်ၸႃႇ ၶဝ်ၸမ်မိုင်းမႃးယူႇ ႁိုဝ်ႈပဵၼ်ၵူႈၵပ်းၽၢမ်း သူမ်ၼၢင်းငၢမ်းဝဝ်ႇသဝ်ႈ လႆႈပူႇထဝ်ႈပဵၼ်ၽူဝ်။ တုၵ်ႉၵတင်ႇ ဝတ တေ ယႃႇတိ ၽုင်လုင်းဢၢဝ်မိုင်းၵတမ်းတူတ်ႈ ႁိုဝ်ႈႁၢႆၽယူတ်ႇသေသီ လွႆးပေႃႈလူပီႈလိူၼ် ႁိုဝ်ႈၸွပ်ႈ ၶဝ်လၢင်ႉလွမ်ၸဵၼ်ၸႃႇ ၶဝ်ႁိုဝ်ႈမိုင်းမႃးဢိင်ဢိူဝ်ႈ ၼွၼ်းတႅပ်းၼိူဝ်ႉပူႇ ၽီသၢင် တူယိၼ်းၼၢႆႇတၢင်မႄႈ လႆႈၽူဝ်ထဝ်ႈၵႄႇငုမ်းငၢမ်း။ ပႃႇပၵင်ႇ ဝတ တေ ယႃႇတိ ဝူင်ႇသႃႇမိုင်းၸႂ်ဝၢပ်ႇ ၵမ်လၢႆဢၢပ်ႈလိူဝ်ၸႂ် ယင်းၵမ်းလႆႈဝဝ်ႇၸွပ်ႈ ၶဝ်လၢင်ႉလွမ်ၸဵၼ်ၸႃႇ ၶဝ်မႃးယႃႉမိုင်းၸၢပ်ႈ ၶိုဝ်းမိုင်းၾၢင်ႇသေလိူၼ် သူမ်ၼၢင်းမိူၼ်တဵမ်ၾႃႉ ထဝ်ႈထွႆႇၸႃႉၵွၼ်ႇၵုမ်ၸူမ်း။ ဢမၼႃႇပင်ႇ ဝတ တေ ယႃႇတိ ဝူင်ႇသႃႇၽုင်ပီႈၼွင်ႉ ၵတမ်းၵိၼ်ၶွင်ၶိၼ်ၸႂ် ၵမ်းလၢႆလႆႈဝဝ်ႇၸွပ်ႈ ၸုင်လႆႈၶွမ်ႇၶိုၼ်ႈမႃး ၼၢင်းဝူႇၸႃႇၵွၼ်ႇၶဝ်ႈ လွႆးဝႃႈၵႃထွႆႇထဝ်ႈၸင်လႆ သုတ်ႇယပ်ႉပႆၵိၼ်ၵွၼ်ႇ ႁဵတ်ႇၼၼ်ႉၸုင်လႆႈၽူဝ်ထဝ်ႈမွၼ်ႇပႃႇလႃႇ ပူင်သႃႇလႃႇၶႃႈၸီႉ ပဵၼ်ၵႃႇၼီႇပူႇၸီႇၽၢမ်း သူမ်ၼၢင်းငၢမ်းၼုမ်ႇၼဝ်ႈ လႆႈပူႇထဝ်ႈပဵၼ်ၽူဝ်ၼီႉၸႃႇ။ သမၼေႇ ၽမ်ႇမၼေႇ ၼူၼ ၸဝ်ႈသူမ်တူၼ်သၢင်ႈသွတ်ႇ လွႆးမိုင်းလႆႈၽႃႇမႃႇတီႈတဵၼ်း တူၼ်သုၼ်ႇလဵၼ်းထလူင်ၽႃႇမူတ်ႇ ပေႃးရႃႇပၢၼ်ႇသုၼ်ႇတၢမ်ထမ်း လွႆးၵမ်မိုင်းတၢမ်တႆႇ ၵမ်လၢႆႈသႂ်ႇသူမ်ၽၢမ်း တူၼ်ထလူင်သိၼ်ငၢမ်း ထမ်းၵတမ်းၸွပ်ႈ လဵၼ်းလူႉလွမ်လၢႆၶူး ပုၼ်ၸၢင်ႈၸူးသူမ်သူႇ မႃးလႆႈၽၢမ်းထဝ်ႈပူႇပဵၼ်ၽူဝ် သေလၢႆတူၼ်တူဝ်မိုင်းယင်းၼုမ်ႇၼဝ်ႈ မႃးလႆႈပူႇထဝ်ႈႁၢင်ႈဝၢႆးမိုင်းလႄႈၼႃႇ။ ၼ တုၵ်ႉၶင်ႇ ဢႁိ ၼႃႇ တထင်ႇ ငူးၶဵဝ်ၶူပ်းပိၼ်ႈပူတ်ႇ ၵေႃႈဝဝ်ႇတဝ်ႈတုၵ်ႉ ဢၼ်ၽၢမ်းၼူတ်ႈၽၢမ်းတႅင်ႇ ဢၼ်ၼိုင်ႈထၢၼ်ႇၾႆးလႅင်လၢမ်းႁုပ်ႈ ၵေႃႈဝဝ်ႇတဝ်ႈတုၵ်ႉ ဢၼ်ၽၢမ်းထဝ်ႈၸူပ်ႇယုပ်ႈၼူမ်း မႅၼ်ႈဝႃႈ ႁွၵ်ႇၶူမ်းပၢင်တႅင်းၽႅဝ်လွတ်ႈ ၵေႃႈဝဝ်ႇတဝ်ႈတုၵ်ႉ ဢၼ်ၽၢမ်းထဝ်ႈၵွတ်ႇတီးလဵဝ် တုင်ႉပၼ်ႇပိဝ်ၵႅၼ်ႇမၢၵ်ႇ ႁၼ်ၽူဝ်ထဝ်ႈႁၢင်ႇၶူမ်ၸႂ်ၸႅၼ်ႇၼေႃႈ။ ၼတ်ႉထိ ၶီႇတႃႇ ၼတ်ႉထိ ရတိ လူလႃႇၼၢင်း မိူဝ်ႈၽၢမ်းမႃးၼူတ်ႈၼႅၼ်ႈ ယေႃးယွင်ႈလဵၼ်ႈလင်လိုဝ်လီ ၵမ်းၽူႈၽီၸႂ်ဝၢပ်ႇ သူမ်သႅဝ်သၢမ်မိူၼ်ၵႃ ယၢမ်းၸဵၼ်ၸႃႇဝဝ်ႇၸၢင်ႈ ၾၼ်းဝဝ်ႇဝၢင်းၵႆၵၼ် ယုင်ႈၵိဝ်ႈသၼ်မိူၼ်ဝွၵ်ႈ ပၢၼ်သႅင်လွၵ်ႇမိုင်းၼၢင်း မိူဝ်ႈမၼ်းဝၢင်းၸႃႉၸႃႉတွပ်ႇ ႁၢင်တႃလွမ်လမ်ႉလၢႆ ၶႆႈႁူဝ်တၢႆ ၶႃႈယဝ်ႉ ၶႃႈယဝ်ႉ မဵၼ်ၶီႈတဝ်ႇတဵမ်လိုၼ်း တႃပိၼ်ႇပိူၼ်ပဵဝ်ႈပၢၵ်ႇ ၽၢင်လၢႆးႁၢင်ႈပုၼ်ၸင်းၸႅၼ်ႇႁေႃ။ ယတႃႇ တႁလူႇ တႁလႃႇ မိူဝ်ႈလႂ်ယိင်းသၢဝ်လႄႈၸၢႆးဝၢဝ်ႇ ယႅမ်ႉတၢၼ်ႈၵၢဝ်ႇၵမ်းလႁတ်း တီႈလႆႈသၢင်ႈဢၼ်လီ လွပ်ႇတၢၼ်ႈထွႆႈတွပ်ႇမႃးပႆမႃး ၵမ်မႃးယႃႇယူဝ်ႉယွင်ႈလႅၼ်ႈ ယူႇၼူတ်ႈၼႅၼ်ႈပၢႆမိုဝ်း သေႁိုဝ်ဢေႃႈၾႃႉၾွႆႇ တီႈတွႆႇလႅၼ်ႈၾႃႉၸႂ် တုၵ်ႉၼႂ်းၸႂ်ၾႃႉၾၢဝ်ႇ ႁၼ်ၼႃႈဝၢဝ်ႇၵေႃႈ ႁႃၵမ်ႁၢႆပႆလႄႈၼႃႇ။ တႃႇႁႃႇလႃႇ တင်ႇ လူႇပႃႇဝတိင်ႇ လူလႃးၼၢင်း တွင်းဢၼ်ဝႃႈ မိုင်းၼၢင်းယင်းၼုမ်ႇၼွႆႉ ၼႃႈၸုၼ်ႉၸွႆႈသူမ်ငၢမ်း ၸၢႆးလၢမ်းႁုမ်ၽႅင်ၽႂ်ႇ ၼၢင်းၼၼ်ႉၸႂ်သႃႇမၢၼ်ႇၼႄႇၼႃႇ။ ၵတ်ႉသႃႇ ယတိၵူႇလေႇ ဢႃႇသႃႇ ၼၢင်းၸုင်ႇၼီမိူဝ်းယူႇ ၼႂ်းလိူၼ်းပူႇလုင်းဢၢဝ် ယႃႇတိၸဝ်ႈၽဝ်ႇၸိူဝ်ႉ မႄႈဢွၵ်ႇၼိူဝ်ႉၼူမ်းတူၼ် ၼၢင်းၸုင်ႇၶူၼ်ၶူဝ်းၵႂႃႇ ဝၼ်းၼီႉယႃႇသဝ်းလႅင်း မိုင်းယႃႇပႅင်းၸႂ်ယူႇ ၽွမ်ႉပဵၼ်ၵူႈၽူဝ်မိုင်း။ လင်လိုဝ်းမိုင်းယင်းယူႇ ၽၢမ်းထဝ်ႈပူႇတေၸူမ် သမႃႇၵူမ်ႇဝဝ်ႇၵၢႆ ၽၢမ်းထဝ်ႈပၢႆႈပႃႈမိုဝ်းၼၼ်ႉၸႃႉ။ ဢူၺ်းၼေႃႈ တုၵ်ႉၶင်ႇၼေႃႈ ၼၢင်းဢမီႇတႃႇတႃႇၼုမ်ႇၼွႆႉ တုၵ်ႉတမ်ႇၵွႆႉၼႂ်းၸႂ် လူၽူဝ်ၽႂ်ၵေႃႈဝဝ်ႇမိူၼ်လင်ႇ ၽူဝ်ၼၢင်းသင်ယၢတ်ႇ ၽူဝ်ၼၢင်းႁၢင်ႈၽင်းလူၺ်ႈ ထဝ်ႈၶုၺ်းၶၢႆးယူႇဝၢၼ်ႈ ၽၢမ်းၶီႈၶၢၼ်ႉၵွၼ်ႇၵုမ်ၸူမ် လူဝဝ်ႇသူမ်သင်သိင်ႇ ၽၢင်လၢႆႉယိင်ႈလိူဝ်ၵူၼ်းလႄႈၼႃႇ။ သူၼ်ႇဝႃႈ မေးၽၢမ်းၶဝ်ၽုင်ၼုမ်ႇ မႃးလႃႇလုမ်းလူင်းလၢႆ တဵမ်လွၼ်သၢႆးလႄႈတႃႈၼမ်ႉ ဢိူၼ်ႈလႃႇသမ်ႉလၢႆတီးၵေႃႈမီးလႄႈ။ သတ်ႉတႃႇသၼ်ႇတိၵႃႇ ပႃႇလိၽႃႇသင်ႇ လၽိတႃႇ သူၼ်ႇဝႃႈၼၢင်းဢမီႇတႃႇတႃႇပႆတႃႈ ယိၼ်းၵမ်းလႃႇပုၼ် ဢၢႆ ႁႃသုၵ်ႉသဝၢႆးဝဝ်ႇလႆႈ တုၵ်ႉၸႃႉၸႂ်ပိူဝ်ႈမေးၽၢမ်း ၽွင်းတႃလၢမ်းဢၢပ်ႇၼႃႈ မိုဝ်းၵုမ်ၵႂႃႉဢဝ်ႁႆ ၸၢၵ်ႇၽွင်းသႂ်တႃႈၼမ်ႉ ၶဝ်လႃႇသမ်ႉယိၼ်းၽၢၼ် တူၼ်ၼၢင်းၶၢၼ်းဝဝ်ႇယူႇ လွင်ႉႁႆႈသူႇလိူၼ်းမၼ်းၼၼ်ႉလႄႈ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၸူးၸႃႉၵႃႈၽၢမ်းၽင်းယိၼ်းလၢၵ်ႇ သဵင်ႁႆႈႁၢၵ်ႇမိူၼ်မေး ထဝ်ႈတႃၽေးလႃႇလီႇ မၼ်းၵူမ်ႈပီႈၽႃႈလူဝႃႈ ဢူၺ်း ဢူၺ်း ဝၼ်းၼီႉၵူႁၼ်လၢၵ်ႇ ပဵၼ်တုၵ်ႉမၢင်ႇၵၢင်ဝူၼ် မႃးထိုင်တူၼ်ၸဝ်ႈလႃႈ ၽႂ်ပွႆႈမႃးတီၵႅဝ်ႈၵမ်ႇၽႃႉ မႄႈၵူၼီႉၸႃႉ။ ၽၢမ်းၵူထႃႈယၢဝ်းၵဵတ်ႇ ထၢမ်လူႁဵၼ်လၢႆၵူၼ်း ၸိုင်ႇမီးတူၼ်ၸႃႉၸႂ် ဝႃႈၸဝ်ႈႁႆႈႁဵၼ်သၼ်လႂ်။ ၼၢင်းသၢႆၸႂ်ဢိူၺ်းၼွင်ႉလႃႈ ပဵၼ်ၵမ်ႇၽႃႉသူမ်လီ ၼၢင်းပႆၼႃႈတီႈတႄႇၸဝ်ႉ တွင်ႈၸႂ်ၸဝ်ႈသၼ်လႂ် ၶေႃဝွၵ်ႇၶႆပၼ်ပီႈ ႁိုဝ်ႈလူႉတီႈၼၢင်းၽၢၼ်။ လူ ဝႃႈၼၢင်းၸဵင်ႇၶၢၼ်းၽုင်ဢိုၼ်ႇ ပႆလဵၼ်ႈလိုၼ်ႈၽိတ်းၵၼ် တီၵၼ်ၼၼ်ႉယႃႇယိူၵ်ႈ ပဵၼ်လိူတ်ႈသမ်ႉတင်းတူဝ်ၸႃႉလိုဝ်ႈ။ လူဝႃႈၼၢင်းတဵဝ်းပႆပၼ်ႇၸွင်ႇ သဵၼ်ႈတူင်ႇပွင်ႇလူႇလဝ်း ၽီႁုင်ၵဝ်ႈၸၢင်ႉၵႂႃႇ ငိူၵ်ႈၼမ်ႉၽႃၶူမ်ႇၼၢင်းၸႃႉလိုဝ်ႈ။ လူ ဝႃႈၽူမ်ၶဵဝ်သွၼ်ႈလွၵ်ႇမႆႉ ပႆသမ်ႉသႂ်ႇတမ်တေႃ တိၼ်ၼၢင်းပေႃးတႅၵ်ႇမၢင်ႇ ၼိဝ်ႉၶၼ်ႈဝၢင်ႇႁၵ်းပႆၸႃႉလိုဝ်ႈ။ လူဝႃႈၸဝ်ႈၸွမ်ၸႂ်လင်ပီႈ တဵဝ်းၽၢႆႇတီႈတၢင်းလူင် ပႆၸူၵ်းၵူင်မႆႉၼွတ်ႇ ငူးငွတ်ႈတွတ်ႇၶူပ်းၼၢင်းၸႃႉလိုဝ်ႈ။ လူဝႃႈၸဝ်ႈၵူဝၢင်းဢၢပ်ႇၼမ်ႉ တႃႈသွၼ်သမ်ႉလႅင်းလူ ပႆၸူၵ်းလူးမႆႉလူႇ မႅင်းပူႇသူႇၶူပ်းၼၢင်းၸႃႉလိုဝ်ႈ။ လူဝႃႈၼၢင်းတိုဝ်းဢဝ်ယုပ်းဝွၵ်ႇ ၵမ်တွင်ႇလဵၼ်ႈပၼ်ႇပုင်ႇ ပႆၸူၵ်းၵူင်မႆႉလႄႈ တႅၼ်လႅၼ်ႈၸေႈၶူပ်းမိုဝ်းၸႃႉလိုဝ်ႈ။ ဢူၺ်း တူဝ်ၶၢင်ၸဝ်ႈပီႈ တွင်ႈတီႈတႄႉယိၼ်းၽၢၼ် ၽုင်ၸၢႆးၶၢၼ်ႉယဵတ်းဝၢပ်ႇ ၵၼ်ႉၶၢၼ်ႉၼမ်ႉၸူမ်ၼၢင်းၸႃႉလိုဝ်ႈ။ လူဝႃႈၸဝ်ႈၵူၶႆႈ ၶႆႈမႃးယၢမ်းၸဝ်ႉ ၵူပီႈၸၵ်းတႆႇတဝ်ႈၽၼ်းသေ ၶဝ်ႁၼ်မီးၼုမ်ႇၼွႆႉ ၵူတမ်ႇၵွႆႉလူၺ်ႈလႅင်း ၵူၸၵ်းပႅင်ၸႂ်ၵႂႃႇ ႁိုဝ်ႈၶုၼ်ဝႃႈပိၼ်ႇၸႃႇရၼႃႇၸႃႉလႄႈ။ တတ်ႉသႃႇ ဢႃႇလူႇၸေႇၸိ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၼၢင်းဢမီႇတႃႇတႃႇ ၸင်ႇဝွၵ်ႇၵႄႇထဝ်ႈငွၵ်ႈပႃႇလႃႇ မၼ်းၵေႃႈဢထဝႃႇၼႄၵၢဝ်ႇ ၶႆၶၢဝ်ႇႁိုဝ်ႈၽၢမ်းၽင်းဝႃႈ ဢမ်ႇပူႇ ၽၢမ်ႇမႃးၼူ လူလႃးၽၢမ်းႁိူၺ်း မိုင်းၸုင်ႇမႃးၼင်ႈၼီႉ ၸၵ်းဝွၵ်ႇၸီႉပၼ်မိုင်း ၵူပႆထိုင်မႄႈၼမ်ႉ ယေႃးႁႆၵမ်တၵ်းဢဝ် မေးၽၢမ်းၶဝ်လုမ်းလႃႇ ၼႂ်းတႃႈၼမ်ႉသၢဝ်းသၢဝ်း ၽုင်ပဵၼ်သၢဝ်လႄႈမႄႈလၢင်ႉ တုၵ်ႉၶွၵ်ႇၶၢင်ႈတင်းလုမ်း ၶဝ်ပၼ်ႇပုင်ႇလုမ်းလႃႇ ၵမ်းလၢႆႉဝႃႈလိူဝ်ၸႂ်လႄႈၼႃႇ ဝႃႈဢၼ်ႈ ၵေႃႈၵၢဝ်ႇပဵၼ်ၵႃႇထႃႇဝႃႈ ၼႃႇတေႇ ၽႃႇမႃႇၼႃႇ ၵတ်ႉသႃႇမိ ၼႃႇတိင်ႇ ဢုတၵႃႇႁႃႇရိယႃႇ ပႃႇတိယေႃး မင်ႇ ပႃႇလိၽႃႇၸၼ်ႇတိ။ လူလႃးၽၢမ်း မိုင်းၸုင်ႇၽင်းၵူဝႃႈ မႅၼ်ႉဝႃႈၼမ်ႉၼႂ်းတႃႈၼၼ်ႉ ၵိူတ်ႇပဵၼ်ၶမ်း ၵူၵေႃႈဝဝ်ႇၸမ်ၼမ်းပႆႁၢပ်ႇ ၵူယိၼ်းလၢမ်းပၢၼ်တၢႆ ယိင်းတင်းလၢႆ တဵမ်တႃႈ လွင်ႉဢိူၼ်ႈလႃႇ သၢဝ်းသၢဝ်း ပေႃးဝႃႈ ၵူယင်းပဵၼ်သၢဝ်ၼုမ်ႇၼွႆႉ မိုင်းၵွၼ်ႇဢွႆႈၵုၼ်ၸွမ်း လူပဝ်ႇသူမ်သင်သိင်ႇ ၶဝ်ၼၼ်ႉ ၸိုင်ႇၸဵၼ်ၸႃလႄႈၼႃ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၸူးၸၵၽၢမ်း လႆႈယိၼ်းမေးၵၢဝ်ႇ လွၼ်ႉၽႃႈၽၢဝ်ႇၼႂ်းၸႂ် ၸမ်ၼမ်ၼႃႈ ၼၢင်းၶႆပွၵ်ႇ ထဝ်ႈႁူဝ်ငွၵ်ႇၸဵၼ်ၸႃ ဝႃႈ လူလႃး ၼၢင်းသၢႆၸႂ်ဢိူၺ် ၸဝ်ႈပီႈ တွင်ႉလုၵ်ႉတီႈပဵၼ်ၽႆး ယိင်းၽုင်လႂ်မႃးလႃႇ ၵမ်းလၢႆႉဝႃႈ မိုင်းၼၢင်း လူႉဝႃႈ ဢီႇၶမ်းဝၢင်ၼႃႈၵိဝ်ႇ တႃမၼ်းလိဝ်ႇ လပ်းမိုၼ်း မၼ်းမႃးသိုၼ်ႁိုၼ်ၸႃသုၵ်ႈ မႃးတၢၼ်ႈယုင်ႈၵႃႇဝႃႇတီႇ။ လူႉဝႃႈ ဢီႇၶမ်းပီႈၼႃႈသၼ်ႈ မၼ်းၸၢင်ႈၵၼ်ႉၽုင်ၸၢႆး လူပဝ်ႇဢၢႆသင်ၼွႆႉ ၶူၼ်းဝႂ်ႈထွႆႇပုၼ်မၢင် လူႉဝႃႈ ဢီႇၸၢင်ႈၵၢင်ၼႃႈလုၵ်ႈ မၼ်းပဵၼ်လုင်းသုရၽၢမ်း သူမ်ပဝ်ႇငၢမ်းသင်ယၢတ်ႇ ၽႂ်ပဝ်ႇဢၢတ်ႇဢဝ်ၸူမ်း သွင်ၼူမ်းယၢၼ်းတုမ်ႈတိူင်ႇ ၵၼ်ၵႄႈ ၵိူင်ႇၵေႃႈ ပဝ်ႇပုၼ်လူ။ လူႉဝႃႈ ဢီႇၽီလူးၶူၼ်းဝၢပ်ႇ ၸႂ်ၵႃႈယၢမ်ႈထူင်ၸၢႆး ပႃးထူင်လၢႆးဢႅဝ်ႇပၢၼ်ႈ ၽူဝ်မၼ်းၵၢၼ်ႉၼီပႆ ယူႇတၢမ်ၸႂ်ဢႅဝ်ႇလဵၼ်ႈ တႃသွတ်ႇမဵၼ်ႁႃၸၢႆး လူႉဝႃႈ ဢီႇၼႃႈလၢႆးတႃပွတ်ႇ မေးၽၢမ်းယွၼ်ႇသုရၽီ ၽူဝ်မၼ်းတီပဝ်ႇယင်ႉ ယဵတ်ႉဢၼ်ၸင်ႇပေႃးလီ။ လူႉဝႃႈ ဢီႇၵႃလၵိရီ ၸႃႇၸီႇရီႇ မၼ်းထုၵ်ႇၼီႈၼၵ်းၼႃ မီးတၼ်ႁႃလူပ်ႉၸူႉ ယႃႉၽႅၼ်ႇလူႉလူင်လၢႆ ႁၼ်ၸၢႆးၵႃႈယေႃးယွၵ်ႇ ယဵၼ်းသွင်ၵွင်ပုၼ်ၸင်းၸႅၼ်ႇၼႃ။ လူႉဝႃႈ ဢီႇၼႃႈလင်ၼႃႈၵႂၢင်ႈ ပဵၼ်မႄႈလၢင်ႉၸဵတ်းတီး ၸႂ်ပဝ်ႇလီသင်ယၢတ်ႇ ၸႂ်ၵႃႈၽၢၼ်ၶူမ်းၼႂ်း ပဵၼ်မေးၽႂ်တဵင်ႈလူႉ မၵ်ႉလဵၼ်ႈၸူႉယူႇလိုင်ႈလိုင်ႈ။ လူႉဝႃႈ ဢီႇၸိုင်ႈၵိုင်ႇၼႃႈယႂ်ႇ တွင်ႉမၼ်းၵႆႈမၢၼ်းလူင် ပဵၼ်လူင်လူင်ၵႄႇပၢင် ၽူဝ်မၼ်းၵၢၼ်ႉတၢႆပႆ မၼ်းၸင်းလႆးယိင်ႈဝၢပ်ႇ ပဝ်ႇသူမ်ၽၢမ်းၶူၼ်းယိင်ႈလႄႈၼႃ။ လူႉဝႃႈ ဢီႇၼၼ်ႉတိင်ႇသဵင်လူၼ်ႉ ၵမ်းပဝ်ႇမူၼ်ႈမၼ်းႁူ။ လူႉဝႃႈ ဢီႇဝုၼ်ၸူး မႄႈၵႃႉမၢၵ်ႇဝႅပ်ႇ ပၢၵ်ႇသဵင်ႁႅပ်ႇၽၢဝ်ၽၢဝ် လူႉဝႃႈ ဢီႇသၢဝ်ဝၢဝ်း မႄႈၵႃႉပႃၼဝ်ႈ ထူဝ်ႇၵႅဝ်ႈၼဝ်ႈၼွၼ်းသွင် မၼ်းၸၢင်ႈပွင်ပႆၵၢတ်ႇ ၵႃႉပဝ်ႇၶၢတ်ႇသင်တီး ၶွင်ပဝ်ႇလီၼႂ်းလူၵ်ႈ ပုၼ်သူင်ၶူၵ်ႉၼၵ်းၼႃ။ လူႉဝႃႈ ဢီႇၵိၼ်ၸႃႇပၢၵ်ႇပိဝ်ႈ မၼ်းၸၢင်ႈလဵဝ်ႉၸႂ်ၸၢႆး ယဵၼ်ႇတဵဝ်းၵၢႆသလၢတ်ႈ ယၢမ်းၶဝ်ႈၵၢတ်ႇပုၼ်ၸင်း လူႉဝႃႈ ဢီႇသိူဝ်ႈသိူဝ်ႈလႅင်းပင်းလွၵ်ႇသေႃႉ မၼ်းၸၢင်ႈတေႃႇၵမ်းၶိုၼ် တႃလပ်းမိုၼ်းလမ်းလၢဝ် ပႆဢႅဝ်ႇၵၢဝ်ႇၵၼ်ၽူဝ် ပိူၼ်ႈပေႃးၵူႈၸူႉလၢဝ် သႃႇသၢဝ်းပဝ်ႇလီလူ လႄႈၼႃ။ လူႉဝႃႈ ဢီႇၸႃႇလႃႇၽႃႇမၵ်ႉၵမ်း ပဵၼ်ၶူၼ်းလမ်ၼႂ်းလူၵ်ႈ မေးၽၢမ်းပူၵ်းႁွႆးသင် ဝဝ်ႇတွင်းႁၼ်ၽူဝ်ၼႃႈ ၼၢင်းတႅင်ႇထႃႈလႃႇၾင်း ၶႃႈၵုၼ်လဝ်ႈယင်းလိူဝ်လႄႈ တုင်ႉလဝ်ႈတေၼႃးၼႃး ၶုၼ်ပၼ်းၼႃးလႄႈၶုၼ်ၼွၵ်ႈ ၵူၸၢင်ႈပွၵ်ႇ ႁိုဝ်ႈပိၸႃရၼႃးၵမ်း ၶဝ်ပဝ်ႇယမ်ၵူထဝ်ႈသင်သိင်ႇ မတ်ႉၵိင်ႈဝႆႉ ပေႃးၸူးၸႃႇလႄႈၼႃ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၼၢင်းဢမိတ်ႉတတႃ ၶိုၼ်ႈၸွပ်ႈ တၢၼ်ႈထွႆႈတွပ်ႇၵမ်းၽၢမ်း ဝႃႈ ဢိၼ်းထိယူဝ်း ယိင်းတင်းလၢႆပဵၼ်မူႇ လၢင်ႉမၢႆၵူႈမႄႈၶဝ် ၽုင်ယိင်းလဝ်ႈသၢဝ်ထႅဝ်ႇ မႃးဢႅဝ်ႇႁၼ်ႈလူင်လၢႆ တဵမ်လွၼ်သၢႆးလႄႈတႃႈၼမ်ႉ ၵူပဝ်ႇၸိုဝ်ႇသမ်ႉၸူႈၶူၼ်းၶူၼ်း တဝ်ႈၸင်းလူၼ်ႉၶႆပွၵ်ႇ ၸုမ်းသွင်ၵွၵ်ႈၵူႁၼ် ၶဝ်ၸူၼ်းၵၼ်လူင်းတႃႈ လွင်ႉတွၼ်ႈလႃႇသၢဝ်းသၢဝ်း ၵိုဝ်းဝႃႈ ဢီႇသုင်ၶၢဝ်ၼႃႈၵႂၢင်ႈ မၼ်းမႃးယူႇပၢင်ႇၶၢင်ႈထၢမ်တီ ၽူႈၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ဢီႇလမ်မီႈၼႃႈသၼ်ႈ ၸုင်ယူႇႁၼ်ႈဝႃႈ မႃးသင် မႃးသင် ၽူႈၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈဢီႇသိူဝ်ႈလမ်းပင်း ၸႃႇလႃႇၽႃႇ မႃးၸီႉၼႃႈဝႃႈ လီဢၢႆ လီဢၢႆ ၽူႈၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈဢီႇၼႃႈလၢႆး ႁပ်ႉႁူႉ မႃးယူႇပၢင်ႇသၢႆႉလႃႇတၼ်းၸႂ် တိုင်းဢီႇတႃသႂ်လႄႈ ဢီႇၼူ လၢတ်ႈ မႃးၸၢင်ႈၽႃႈဝၢၼ်ႇၶိုၼ်ႈၶိင်း ၸၢင်ႈတိင်းၼီဝဝ်ႇလႆႈ ၶဝ်ဝႅၼ်ဝႆႉလူင်လၢႆ ပုၼ်လီဢၢႆလိူၼ်လမ်ႉ လုမ်းလႃႇသမ်ႉသူၼ်သူၼ် သႁၢႆတူၼ်မီးပႆသူႇ ၵူမ်ႈၼႃႈယူႇပဵၼ်ၶဝ် ၸိုဝ်ႈၵူၼ်းၵဝ်ႇမႃးလႃႇ ယိုဝ်ႉယိုၼ်း ပၢင်ႇၼႃႈပွင်ၽိတ်း ၼၢင်းၵွၼ်လႄႈၼၢင်းသႃႇလိတ်ႈ မိူဝ်ႈၵွၼ်ႇ တူပဝ်ႇႁွၼ်ႇၽိတ်းၵၼ် ဝၼ်းၼီႉႁၼ်လူႉလၢပ်ႈ ၶဝ်ပဝ်ႇပၢၵ်ႇသင်ၵူၼ်း တဝ်ႈႁၼ်ပူႇတီႈပႃႈဢႃႇၼူၼ်း ပႆဢၢပ်ႇတၵ်းၼမ်ႉႁၢပ်ႇတၢင်မေး မၼ်းယႃႉယတ်ႉမႃးၼူႉမႃးၼီႉ ႁၢမ်ႈဝႃႈ သူယႃႇလႃႇတီၵၼ်။ ပွႆႇဝႃႈမိုဝ်း ပွႆႇဝၵ်းမိုဝ်း မႃးၽၼ်ၶေႃးၵွတ်ႇ မိုဝ်းၼိုင်ႈသွတ်ႇယုပ်ႈၼူမ်း လႅဝ်ႉမႃးတူမ်ႈသွင်ပႃႇ တီႈတၢၼ်ႈဝႃႈ မိူဝ်းသေ မိူဝ်းသေ လင်ၼီႉလႄႈ ၽၢမ်းႁိူၺ်း။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၸူႉၸႃႉၵႃႈၽၢမ်း ၸုင်ႇၵၢဝ်ႇဝႃႈ ၽူႈတီႈ လူလႃႇ ၼၢင်းလၢၼ်ႁိူၺ်း ယႃႇၵဵတ်ႈ ယႃႇသူမ်ႈသိၼ်ႇသၼ်လႆ ၵၢၼ်ၼႂ်းလိူၼ်းလႄႈ ၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈ ၸဝ်ႈယႃႇတၢၼ်ႈဝႃႈ ၸၵ်းၵႃႈတမ်း ယႃႇၸမ်ၼမ်ႉတူင်းတႅင်ႇ ၼမ်ႉၵိၼ်ႁႅင်ႈသွင်လႃး ပီႈၸၵ်းပႆၼမ်းမႃးတဵမ်ႁၢပ်ႇ မီးတဝ်ႈယူႇထႃႈဢၢပ်ႇၼႂ်းလိူၼ်း။ ၸဝ်ႈယႃႇၽိုၼ်းၸႂ်မူဝ်း လုၵ်ႉၼိုင်ႈၶဝ်ႈတူဝ်သုမ်ၾႆး ၵၢၼ်ဢၼ်လႆၼွႆႉမၢၵ်ႈ ၵူပီႈၸၵ်းဢုပႃႇထၢၵ်ႇတူၼ်ၼၢင်းၸႃႇလႄႈ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၼၢင်းဢမိတႃႇတႃႇ ၵၢဝ်ႇဝႃႈ ၼႃႇႁၼ်ႇတိ ၵုလိၸတႃႇ ယင်းတွင်း ဢုတႃႇၵႃႇမႃႇလီႇ ဢေႇဝင်ႇ ၽၢမ်ႇမၼႃႇ ၸၼႃႇတိ။ လူလႃႇၽၢမ်းပူႇထဝ်ႈ ၽင်းဝမ်ဝဝ်ႈလင်ၵူ သႃႇမီႇၵူထွႆႇလႆႉ ၽူႈတႅင်ႇၸႂ်ႉၵႃႈတမ်းၵၢၼ် မီးသမ်ႇလၢၼ်းပွႆႇႁိုဝ်ႈယူႇ ၽူႈထဝ်ႈပူႇႁၢပ်ႇၼမ်ႉမႃးၵိၼ် ၵူယိၼ်းဢၢႆပဝ်ႇၸွပ်ႈ ပဝ်ႇၾႃႉၵႂၢမ်းၵွင်းလီ။ ၵႃႈၵုၼ်းၼီႉမီးပဝ်ႇၾႃႉသိူတ်ႇ ယႃႇႁိုဝ်ႈၵူလႆႈၵိူတ်ႇလီလီ ၵူၸၵ်းၼီပဝ်ႇယူႇ ၼႂ်းလိူၼ်းပူႇပေႃးသွင် ၽီႉဝႃႈမိုင်းပဝ်ႇပွင်ႁႃလႆႈ ၶႃႈၸွႆႈၸႂ်ႉယိင်းၸၢႆး ၵူယိၼ်းဢၢႆပဝ်ႇယူႇ ပဵၼ်မေးပူႇၽီၾၢႆး ၵူၸၵ်းၼီၸႃႉလၢႆထဝ်ႈ ပဝ်ႇၽုၵ်ႇၸဝ်ႈၵူႈဝၼ်းလိုဝ်းၸႃႉလႄႈ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၸူႉၸႃႉၵႃႈၽၢမ်းၵၢဝ်ႇဝႃႈ ၼႃႇထီႇမေးသိပ်းပႃးထႃႈၼင်ႇဝႃႇ ထၼႃႇထၼ်ႇယၼ်ႇၸႃႇ ၽၢမ်ႇမႃႇၼီႇ ၵုတုတႃႇသင်ႇတႃႇသိင်ႇဝႃႇ ဢႃႇၼႃႇဢိသႃႇမိ ၽူႈတီႈ ဢုပႃႇထိသင်ႇ မႃႇ ၽူႈတီႈ ၵုပိတႃႇဢႃႇႁူ။ လူလႃႇၼၢင်းသၢႆၸႂ်ႁိူၺ်း ၼွင်ႉၵႅဝ်ႈ ငၢမ်းလိူၼ်လႅဝ်ႉသူႇၾႃႉ။ ပီႈၼီႉၼႃႈၵႄႇထဝ်ႈ ယႂ်ႇၼူၵ်ႉၵဝ်ႉ ၵေႃႈထဝ်ႈၵႂၢႆး ၶၢပ်ႈလႅင်းငၢႆးႁိဝ်ၶၢတ်ႇ ၶဝ်ႈၼမ်ႉၵၢတ်ႇလမ်းၵိၼ် သၢတ်ႇထႃးသိၼ်ႁႃပဝ်ႇလႆႈ တွင်ႈယၢင်ႇလႆငုၼ်းၶမ်း ၸၵ်းၵႃႈတမ်းလႆႈပင်ၵိူတ်ႇ ၶဝ်ႈၶွင်လိူၼ်းလႆႈမႃး ၵိုဝ်းယူႇၼႃႈလႄႈ ပဵင်းလႆ။ ၸၢင်ႈမႆႉၵွႆးသၢၼ်ၵူၺ် ၵူပီႈၵေႃႈ ပဝ်ႇလႆႈလဵၼ်း။ ၵၢၼ်ၸိူင်းၸၢႆး မုင်ႈမၢတ်ႈ လဵၼ်ႈသၵႃႇပႃႇ တူပ်းမိုဝ်း ၵူပီႈၵေႃႈ ပဝ်ႇလႆႈလဵၼ်း။ ၵၢၼ်လူႉမူၼ်းလႅင်း ၸၢင်ႈပမ် တူင်ႇတၢင်ႇလၢမ်းလၢႆ ၸႃႇပပ်ႉ ၵူပီႈၵေႃႈ ပဝ်ႇလႆႈလဵၼ်း။ ၵမ်ႈၶမ်ႈလႄႈ ၸိူင်းၾွၼ်ႉ သွင်သုၼ်ႇယွၼ်ႈတိၼ်မိုဝ်း ၵူပီႈၵေႃႈ ပဝ်ႇလႆႈလဵၼ်း။ လူႉမူၼ်းလႅင်း မႃးမိင်ႈမူၼ်း ဝႂ်မႆႉသိုင်ႈပဵၼ်ၵူၼ်း ၵူပီႈၵေႃႈ ပဝ်ႇလႆႈလဵၼ်း။ ၵၢၼ်ၸိူင်းတီလႄႈ ၸိူင်းၽၢပ်ႇ တီၶႃယွၼ်းလၢမ်း လိူၺ်းၽၼ်း ၵူပီႈၵေႃႈ ပဝ်ႇလႆႈလဵၼ်း။ ဢၼ်ၼိုင်ႈ ၵၢၼ်ဢႃႇသႃႇ တေႃႇတၢဝ်ႉ ပဵင်းငၢဝ်ႉလႆႈ ၽၼ်းသိုၵ်း ၵူပီႈၵေႃႈ ပဝ်ႇလႆႈလဵၼ်း။ ၶဵၼ်လၢႆးလိုင်း သႂ်ႇထွႆ တႅင်ႇၶမ်းလွႆႉ ႁိုဝ်ႈပဵၼ်ပၼ်း ၵူပီႈၵေႃႈ ပဝ်ႇလႆႈလဵၼ်း။ ၵၢၼ်တမ်းပဵၼ်တႅမ်ႈလွၵ်ႈ သိဝ်ႇၼွႆႉ တွၵ်ႇပဵၼ်တူဝ် ၵူပီႈၵေႃႈ ပဝ်ႇလႆႈလဵၼ်း။ ၵၢၼ်ၶူဝ်းလိူၼ်းလႄႈ ၸၢင်ႈမႆႉ ၵူႁၢင်ႈလႆႉ ပဝ်ႇပဵၼ်သင်။ ႁူၺ်ႇတုင်းၶင် သီႇၼေႃးလႃႉ ၵၢၼ်ဝဵင်းၾႃႉလႄႈ ပႅင်လိူၼ်း ၵူပီႈၵေႃႈ ပဝ်ႇလႆႈလဵၼ်း။ ၵူတဝ်ႈတမ်းပဵၼ် သႃႇလိူၼ်ဢႅဝ်ႇ ၶေႃတၢၼ်းလဵဝ်မႃးၵိၼ်။ ၵၢၼ်လိူၼ်လိၼ်ၵိူၼ်ယၢၵ်ႈ တွင်ႈၽၢင်ႇလၢမ်းပႆၵႆ ၸၵ်းႁႃၼႆႁိုဝ်ႈလႆႈ ၶႃႈၸွႆႈၸႂ်ႉမႃးပၼ်ၼၼ်ႉၸႃႉ။ လူလႃႇၼၢင်း တဝ်ႈမီးၵူၼ်းၽုင်ၸၢင်ႈ လူႉတႅင်ႇသၢင်ႈသပ်ႉပႃးၵၢၼ် ႁူဝ်ၸႂ်ႁၼ်ၵိၼ်ၵႃႈ ၽၼ်းသိုင်ႈၼႃႈပဝ်ႇၵူ လႆႈၶွမ်ႈၶူဝ်းလၢႆသိင်ႇ ၸၵ်းမႃးမိင်ႈငုၼ်းတွင်း ၵူပဝ်ႇပွင်ဢၼ်လႆ ၸၵ်းၸွႆႈၸႂ်ႉတူၼ်ၼၢင်း။ ၵူဝဝ်ႇၶၢင်ႈသင်ၼွႆႉ ၵူထဝ်ႈၵွႆၶူၺ်ၶၢႆးၸႃႇလႄႈ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၼၢင်းၽႃႇမႃႇၼီႇၵၢဝ်ႇဝႃႈ ဢေႇတိ ဢမႃႇၶီႇသင် ယထႃႇ ဝႃႇဝ ဝၸၼင်ႇ သုတင်ႇ ဢိသ ဝိသၼ်ႇတႃႇလူႇ လႃႇၸႃႇ ဝင်ႇၵေႇ ပႃႇပႃႇတိ ပႃႇပႃႇတိ။ လူႇလႃႇ ၽၢမ်းတၼ်ႇၸုင်ႇမႃးၼင်ႈၼီႈ ၸၢင်ႈပွၵ်ႇၸီႉႁိုဝ်မိုင်းၾင်း။ ၽုင်ၶူၼ်းယင်းၵၢဝ်ႇဝႆႉ ၵူႁၢၵ်ႈလႆႈယိၼ်းမႃး ဝႃႈယင်းမီးၽြႃးရႃႇၸႃႇတူၼ်ၼိုင်ႈ ၸႂ်ၵႂၢင်ႈ ၶူၼ်းဢူၼ်ႈဢၢင်ႈသူမ်ပၢၼ်း။ တၢဝ်ႉႁိုဝ်တၢၼ်းၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇ ၸဝ်ႈမိူင်းယိူဝ်ႇၶမ်းၼီ ပႆပဵၼ်ၸီးယူႇသၢင်ႈ ၼႂ်းၵူႈၵႂၢင်ႈဝူင်းၵူတ်း။ မိုင်းၸုင်ႇဢူၼ်ႈပႆသူႇ တီႈတၢဝ်ႉယူႇပဵၼ်ၸီး ဝႆႈဝွၼ်းလီၽြႃးပၢတ်ႇ ၶေႃဢဝ်လၢတ်ႈတႃႇသႃႇ ၸဝ်ႈၾႆးယႃႇၵႅၼ်ႇထႆး တၢဝ်ႉတဵင်ႈႁႂ်ႈပဵၼ်တၢၼ်း။ ယိင်းၸၢႆးၶၢၼ်ယႂ်ႇၼွႆႉ ႁၢၵ်ႈၸၢင်ႈလႆႈမႃးပဵၼ်ၶႃႈၶွႆႈ ႁႅင်ႇသွင်လႃးၸႃႇလႄႈ။ ၸူႉၸႃႉၵူႇပီႉ သုၼ်ႇဝႃႈ ၸူႉၸႃႉၵႃႈၽၢမ်းၽူႈထဝ်ႈ ယိၼ်းသူင်သဝ်ႈၶႃႈၼၼ်ႉၸႂ် ပေႃးဝႃႈၵူပႆၵႆၽင်ႁွင်ႈ ၸဵၼ်ၸၢၵ်ႇၼွင်ႉသိၼီႁႃ ၸုင်ၸၢင်ႈၵၢဝ်ႇၵႃႇထႃႇဝႃႈ ၸိၼေႃး ႁႃႇမႃႇသမိင်ႇ ဢပႃႇလူႇတိ ၶူႇၸႃႇထူႇ သုတုၵမေႃး မႃႇၽူဝ်ႇတိ ပႃႇလိတေႇဝေႇသီႇ။ လူႇလႃႇၼၢင်းသၢႆၸႂ်ဢိူၺ်း ၼုမ်ႇၼဝ်ႈ ၵူပီႈထဝ်ႈၼင်ၼႃ ၶမ်ႈၸႃႇလႃႇယူႇဢွတ်ႇ ပႆဝဝ်ႇလွတ်ႈထိုင်ၼႆ။ ႁူၼ်တၢင်းၵႆလဵဝ်ႉလိူၼ်ႈ ၶဝ်ႈၼႂ်းထိူၼ်ႇဝူင်းၵူတ်း ႁူၼ်တၢင်းၵူၼ်းပႆယၢၵ်ႈ ၸၢင်ႈၵၢဝ်ႇႁိုဝ်မိုင်းၾင်း။ ၵူၸဵပ်းၼင်ၸဵပ်းၼွင်ႇ လူမ်းၸၢင်ႈၸွင်ႈလူႇလႃႇ ၼွင်ႉဢိူၺ်းလႃႈၶမ်းၸဝ်ႈ ပီႈႁၢၵ်ႈထဝ်ႈဢိၼ်းႁိဝ် ပဵၼ်ၸႃႉၶိဝ်းၶႅင်လၢင်ႈ မူၺ်ႈတင်းသွင်ပၢင်ႇၶၢင်ႈ ၸူႉဝၼ်းယၢမ်း။ သူမ်သဵဝ်ငၢမ်းလွၵ်ႇမႆႉ ၼွင်ႉယႃႇႁႆႈႁိုဝ်ပီႈ ယိၼ်းၽၢၼ် ၽူႈတီႈလူႇလႃႇၼၢင်းလၢၼ်ဢိူၺ်း ၸဝ်ႈယႃႇၵဵတ်ႈ ယႃႇသူမ်ႈသဵတ်ႇမွင်ၸႂ် ယႃႇၵိူင်ႇၸႂ်တူင်ႉယၢၵ်ႈ ပီႈၸၢင်ႈဢုပႃႇထၢၵ်ႈတူၼ်ၼၢင်းၸႃႇလႄႈ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၼၢင်းၽႃႇမႃႇၼီႇၽူႈၸလၢတ်ႇ မီးလုမ်းဢၢတ်ႇသူမ်သၢႆ ၸၢင်ႈဢုပၢႆတႅင်ႇၸႂ် ႁိုဝ်ထဝ်ႈထွႆလႆႈပႆတၢႆ ၸိုင်ဢုပၢႆတဵမ်တႅၵ်ႇ ပုတ်းလၢႆႈၽႅင်တမ်ၽၢမ်း ဝႃႈ ယႃႇထႃႇ ဢႃႇၵၼ်ႇတင်ႇ သင်ႇၵႃႇမင်ႇ ဢႃႇယုတေႇ ၸႃႇရႃႇၸိတု ဢေႇဝမေႇဝ တုဝင်ႇ ၽႃႇမေႇ ဢႃႇၵၼ်ႇတင်ႇ ၸႃႇပႃႇရၸိတု။ လူႇလႃႇၽၢမ်း သုၼ်ႇဝႃႈ ယူႇထႃႇလၢႆလၢၵ်ႈ လူတ်ႇၼမ်းလႆႈၵူၼ်ႇၵူတ်းမၢႆ ၶဝ်တင်းလၢႆ ၶဝ်ႈသူႇ တီႈလူပ်ႉမူႇသူင်ၶၢမ်း ဝဝ်ႇထိုင်ယၢမ်းလူပ်ႉၾၢပ်ႈ သတ်းႁွင်ႉလၢပ်ႈထွႆၼီ ၵိုဝ်းလင်ႇမိုင်းၽီပူႇ ဢၢင်ႈၶေႃယူႇသၼ်လဵဝ် ဝဝ်ႇတၼ်းတဵဝ်းဢွင်ႇပၢၼ် ပွႆးၵၢဝ်ႇတၢၼ်ႈဝႃႈ ဝူၺ်းဝူၺ်း ၵူယိၼ်းၸဵပ်းယိၼ်းမူၺ်ႈ ၶႃၼဵၼ်းၼူၺ်ႇၸဵပ်းၼႂ်း ၸၢင်ႈတဵဝ်းပႆၵိုၼ်းယၢပ်ႇ ၶၢင်ႈလမ်းဝၢၵ်ႇဢိတ်း ဢႆ မီးသၼ်လႂ်ဝႃႈလႅဝ်ႉ မိူၼ်ပၢဝ်ႇၵႅဝ်ႈၼီၶိုၼ်းမႃးၼၼ်ႉလႄႈ။ သႃႇၸေႇ မေႇ တႃႇသင်ႇ တႃႇသိင်ႇ ဝႃႇ ၼႃႇၼႆသႃႇၸီႇ ၽႃႇမႃႇၼႃႇ။ လူႇလႃႇၽၢမ်း ၽိဝႃႈ မိုင်းဝဝ်ႇႁႃမႃးႁိုဝ်လႆႈ ၶႃႈၸွႆႈၸႂ်ႉယိင်းၸၢႆး ၼမ်းမႃးထွႆၼွမ်ႉဝႆႉ ႁိုဝ်တႅင်ႇၸႂ်ႉသွႆၵူ။ ၽၢမ်းၾင်းလူႉၸၢင်ႈၵၢဝ်ႇ ႁိုဝ်လူႉၶၢဝ်ႇလီလီ ၵူၸၢင်ႈၼီသႃႇသဝ်ႈ ဝဝ်ႇၽုင်ႇၸဝ်ႈၵေႃႈဝၼ်းလိုဝ်ႈၸႃႇလႄႈ။ ဢမႃႇၼႃႇပတေႇ ၵႃႇလိသႃႇမီႇ။ ၵူၸၢင်ႈၵတမ်းလၢႆသမ်ႉ ဢၼ်ဝဝ်ႇၸမ်လိူၼ်းၸႂ် ၽၢမ်းၸင်ႇလႆးၸၢင်ႈၵဵတ်ႈ ၼႃႈသွမ်ႈသေတ်ႇၸဵပ်းၸႂ် ပေႃးသူမ်ဝႆးဝႅၼ်ၾႃႉ ၸၢင်ႈၵူမ်ႈၼႃႈယူႇၽွမ်ႉၽွမ်ႉၸႃႇလႄႈ။ ၼႃႇၶၼ်ႇတေႇ ဢုတုပူႇပေႇသု။ ၼႂ်းမိူဝ်ႈလူႉလူႇပီမႂ်ႇ ထူၼ်ႈၼႃႈပႆသင်ၶၢၼ် ၶုၼ်ၸဵင်ႇၶၢၼ်ႇသူင်းၵဵတ်ႇ သိူဝ်ႈၽႃႈတဵၼ်ႇၸိူင်းၸၢႆး ၶူၼ်းတင်းလၢႆပဵၼ်မူႇ ယေႃႈယဝ်ႉယူႇတုင်ႉၵွင် ပၢဝ်ႇသၢဝ်ပွင်ဝႃႈဝႅၼ်ႈ သၼ်ႇတႃလႅၼ်ႈတူင်းလူ။ ယၢမ်းၼၼ်ႉ ၵူၸၢင်ႈယွင်ႈၵဝ်ႈဢူႈၸွင်ႈတႃးမၼ်း ႁွမ်တင်းၵၼ်းလွၵ်ႇမႆႉ ပင်းပိၼ်ႇဝႆႉဝၢင်းၶႃႈပဵတ်ႇ ၼုင်ႈသိၼ်ႈၵဵၼ်ႇလၢဝ်းယၢတ်ႇ သဝႆဝၢၼ်ႇလိူင်ႇလႆ ႁၼ်ၸၢႆးလႂ်ယင်းၼုမ်ႇ ၼႃႈတႃၸုမ်ႈသႂ်ဝႆး ၵူၸၢင်ႈပႆသွၼ်ႇသဵဝ်ႈ ၵေႃႉၵွၼ်ႇၵိဝ်ႇပိူၺ်ၼူမ်း ပၼ်ၸၢႆးၸူမ်းၸုမ်ႇၵႅမ်ႈ ႁိုဝ်ပၢဝ်ႇဢႅမ်ႇမိုဝ်းသၢမ်။ ယၢမ်းၼၼ်ႉ မိုင်းၽၢမ်းႁၼ်ဝဝ်ႇၸွပ်ႈ ၸၢင်ႈတူၵ်းၵွမ်ႇတူၼ်ၵူ မိုင်းလဵင်းလူႁၼ်ထီႇ ၸၢင်ႈဝီႁႆႈသဝ်ႈ လင်ၽၢမ်းၶူၼ်လႅဝ်ႉၵေႃႈ သမ်ႉၸၢင်ႈၶူၼ်လဝ်ႈ လၢႆးၵႃႈၵဝ်ႈဢူႈၵူ။ ႁူဝ်ၽၢမ်းငွင်လႅဝ်ႉၵေႃႈ သမ်ႉၸၢင်ႈငွင်လဝ်ႈ လၢႆးၵႂႃႇၵဝ်ႇသုၼ်ၽုၼ် မိူၼ်ဢွမ်ပုၼ်ၵမ်ထွၵ်ႇ သမ်ႉၸၢင်ႈငွင်ထႅမ်ပွၼ်ၵွၼ်ႇလႄႈ။ တႃႇမထင်ႇပႃႇၵႃႇသိၼ်တူဝ် သၼ်ႇထႃႇ ၽႃႈယွၼ်ႇသွႆႈ ၸီႇၼႃႇမၢၼ်ႇ ၸၢင်ႈၶႆဢထႃႇၼိတၢၼ်ႇပၢင်ၵွၼ်ႇ ပၢင်မိူဝ်ႈထဝ်ႈပူႇမွၼ်ႇ ၸီႇၼႃႇၽၢမ်း ၵမ်ႉတၢမ်ၵႂၢမ်းဝူင်ႈဝၢတ်ႇ ၶဝ်ႈဢမ်းၼၢတ်ႈမီးတူၼ် မီးၵၢင်ဝူၼ်ႉလိမ်ႇလွၼ်ႉ ၵႃႇမလၢၼ်ႇၶွၼ်ႈပႆၼႂ်း လႃႈလူင်းပႆသႃႇသႆ ႁႃၶႃႈၸွႆႈၸႂ်ႉယိင်းၸၢႆး ႁိုဝ်ပၼ်ႇၺႃႇသၼ်ႇတင်းလၢႆထတ်းၸဵတ်ႈ ၽြႃးၸဝ်ႈၸုင်တဵတ်ႈတေႇသၼႃႇ ပဵၼ်ၵႃႇထႃႇဝႃႈ တႃႇတူႇသူ ၽႃႇမႃႇၼူႇ ၽိတူႇ ၽႃႇမႃႇၼီႇယႃႇ သႃႇလုၵူႇ ဢတိတူႇ ၵႃႇမႃႇရႃႇၵေႇၼိ ၽႃႇမႃႇၼီႇ ဢေႇတတ်ႉတႃႇ ၽႃႇဝီႇရၢင်ႇၼီႇ။ ၽိၵ်ႉၶဝေႇ လူႇလႃႇ ၽိၵ်ႉၶုတင်းလၢႆ တူၼ်ထႃႈလူင်းသိၼ်သႂ်သၢၵ်ႈသွတ်ႇ ၸၢင်ႈၵၢဝ်ႇထိုင် ၽႃႇမၼႃႇၸၢၼ်ႇလီလီ။ ၵူမေးၼီႈၸႃႉၸႂ် ထဵင်ပဝ်ႇလႆႈသင်ၵမ်း လူၼ်ႉၵမ်းတၢမ်ဢမ်းၼၢတ်ႈ ၸဝ်ႈပဝ်ႇႁိုဝ်ၵၢၼ်ၵမ်းမေး ယဝ်ႉဝႃႈၼၢင်းၼီႈသီပၼ်ၽၢၵ်ႇ လႃႇၵႃႉႁၢၵ်ႈပဵၼ်ၸႂ် ၸႃၵမ်းလႂ်ပဝ်ႇလႆႈ ၵႃႇမလၼ်မႆႈသၼ်ႇတၢၼ်ႇ ၵၢဝ်ႇၵမ်းဝၢၼ်ၶႃႈၶွႆႈ သိုင်ႈမေးၼုမ်ႇၼွႆႉ ဢမိ တႃႇတႃႇ ဝႃႈ ပႃႈတႆႈယင်း မေႇ ၵႃႇလူႇႁီႇ တၢင်းလင်ၼီႈ လူႇလႃႇၼၢင်းသီႇၼေႇႁႃႇၼွင်ႉၵႅဝ်ႈ လဝ်ႈလိူၼ်းလႅဝ်ႉသူမ်ႈၶၢၼ်း သီႇပူဝ်ႇဝၢၼ်ႈၼိူင်ႈၼွမ်း ၸုင်တႅင်ႇၽွမ်ႉတႅင်ႇလႃ ယင်းၶဝ်ႈၼူမ်လႅၵ်ႇငႃး လႄႈ ၶဝ်ႈၼူမ်ထူဝ်ႇ ၸိၼ်ႉပႃဢူဝ်ႇယဵၼ်လီ ၶဝ်ႈသႃႇလီ ၶဝ်ႈၸႃႉၸွၼ်ႇ ၶဝ်ႈသလူႇဢွၼ်ႇၵိၼ်ဝၢၼ် ၶဝ်ႈၵူၼ်ၼမ်ႉတၢၼ်လႄႈၼမ်ႉၽိုင်ႈ ၼၢင်းတႅင်ႇၼိုင်ႈၸၼ်ၸိူဝ် တမ်ၽိၵ်ႉၵိူဝ်သႂ်ႇပွၵ်ႇ ၶေႃဢွၵ်ႇသဵင်ႈသပႃးၵၢၼ် ပၼ်ႇၺႃႇၼၢၼ်ႇလႃႇလိတ်ႈ လႅၼ်ႈၽႅၼ်ႇလႅဝ်ႉမႃးဝႆး ၵူၸၢင်ႈပႆႁိုဝ်လွတ်ႈ ဢဝ်သွင်ၸဝ်ႈယွတ်ႈမႃးထွႆ ၶႃႈယိင်းၸၢႆးၸွႆႈၸႂ်ႉ ၵႅဝ်ႈၵႅၼ်ႇထႆႉမေးၵူ သွင်ၶႃလူႉပဝ်ႇၶၢၼ်ႉ ၵတမ်းၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈလႄႈၵၢၼ်လိူၼ်း ပဝ်ႇပဵၼ်ပိူၼ်ႈၸၢင်ႇၸဝ်ႈ တုၵ်ႉၶမ်ႈၸဝ်ႉပမ်ႇလိူၼ်ၼၢင်းၸႃႇလႄႈ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၼၢင်းဢမိတႃႇတႃႇၼုမ်ႇၼွႆႉ ယိၼ်းငိၼ်းထွႆႈၵမ်းၽၢမ်း ၸႂ်ၼၢင်းငၢမ်းတိုမ်ႇမၼ်ႈ လိမ်ႇသႃႇသၼ်ႇမၼုမၼႃႇ တူၵ်းတႅင်ႇလႃသႃႇသႆ ၶဝ်ႈသႂ်ႇဝႆႉၵႅၼ်ႇလၢႆ ၽေႃးဝႃႈၵူဝ်ၽၢမ်းတၢႆဢိုမ်းယၢၵ်ႇ ၸိၼ်ႉပႃမၢၵ်ႈလႅၼ်ႈပႆ လႅၼ်ႈမိူဝ်းၼႂ်းၶႃႈၶွႆႈ ၶဝ်ႈၼမ်ႉဢွႆႈသႂ်ႇထူင်ၽၢမ်း ၶဝ်ႈသလူငၢမ်းၶႂၢင်ၵွႆ ၶဝ်ႈလႅၵ်ႇငႃးသႂ်ႇလူင်လၢႆ တင်းၽိင်ႈၽႆးၵပ်းႁူပူႇ ပႃလႃႉဢူဝ်ႇလူင်လၢႆ တင်းၸိၼ်ႉၵႂၢႆးသုၵ်းႁႅမ် မႆႉၼမ်ႉတူၼ်ႈသႂ်ႇမၼ်းပွမ် မႆႉတဝ်ႉၸွမ်းတႅင်ႇလႅဝ်ႉ ၽူႈၶိၼ်ၵႅဝ်ႈၸင်ႇပႆ ဢဝ်လဵၵ်းၽႆးတိုင်းၶိူင်ႈ ၵုမ်းသၢၼ်ယိူင်ႈသပႃးၵၢၼ် တိုင်းဢႃႇႁၢၼ်မၢၵ်ႇမဵင်ႈ ပုၼ်ပူႉၵဵင်ယႃၶႂၼ်း ထူင်ၶႃႈၼၢၼ်ႇၽၢမ်းယႂ်ႇ လေႃးၶဝ်ႈသႂ်ႇထူင်လူင် မၼ်းပၼ်ပုင်ႇတိဝ်ႈၵႂႃႇ ၽၢမ်းထဝ်ႈဝႃႈလီလီႁၼ်လႄႈ။ သႃႇ သူၼ်ႇဝႃႈ ၸူၸၵႃႈၽၢမ်းၽူႈထဝ်ႈ ၵၼ်းလုင်းၸဝ်ႈၵတမ်းၵၢၼ်လိူၼ်း ၸဵင်ႇၶၢၼ်လူႇၶမ်း ၽၢမ်းထဝ်ႈၽမ်ႉမုင်ႈသေ ၵူမေးၼီႈမဝ်ႇယူႇ ၽၢမ်းထဝ်ႈပူႇယွၼ်ႇယႃႈ လိူၼ်းမုင်းၶႃးယၢမ်းယၢင်ႇ ၽၢမ်းထဝ်ႈၸၢင်ႇပိၸႃႇရၼႃႇ ပတူရႃႇတႅင်ႇမၼ်ႈ တွင်ႇသေလၼ်ႇသေလီ ဢဝ်ၼၢမ်လီတမ်းၸွင်ႇ ၵူဝ်ၼၢင်းယွင်ႈပႆမႃး မၼ်းတႅင်ႇလႃလၼ်ႇလၢတ်ႈ ဝၢႆမၼ်းၶၢတ်ႇပၼ်ထႅမ် တိတ်းၼၢမ်ဢႅမ်ႇတူၵ်းငႄႈ မၼ်းလူၺ်ႈသေၸဵင်ႇၵွၼ်ႇ သၼ်ႇလႄႈထွၼ်ယႃႇႁိုဝ်လႆႈ မၼ်းတႅင်ႇဝႆႉတုၵ်ႉဢၼ်ဢၼ် ၽၢမ်းသမ်ႉယၢၼ်ပႆပႃႇ တၼ်းလူဝ်ၽႃႇမႃးလိူၼ်း တဵမ်ဝၢင်းတိူၼ်ႇတုၵ်ႉတီႈ တႂ်ႈထုၼ်ထီႇလၢႆၵုင်း ယူႇတၢင်ႇသုမ်ႇတိူဝ်ႉၸဝ်ႈ ၽၢမ်းၽူႈထဝ်ႈၸိုဝ်ႈပႆ ၵႂႃႇဢဝ်ႁႆဢၼ်ယႂ်ႇ ႁႆၼွႆႉသႂ်ႇပၼ်ပုင်ႇ ႁႆလူင်တဝ်ႈတွင်ႉၸၢင်ႉ ႁႆပၢၵ်ႇၵႂၢင်ႈ ႁႆပဵင်း ႁႆသႃႇလဵင်ႉ ႁႆတုမ်ႇ ႁႆပၢၵ်ႇႁုမ်ႇ ႁႆတၢၼ် တႃႇမႆႉၵၢၼ်မႃးသွတ်ႇ ထဝ်ႈပႆပွၼ်ႇမူဝ်းမဝ်း ပႆတၵ်းဢဝ်ၼမ်ႉၼႂ်းတႃႈ တိဝ်ႈသႂ်ႇပႃႇၼမ်းမႃး မေႃႈႁႆၼႃႈသလွင်ယႂ်ႇ ၽၢမ်းထဝ်ႈသႂ်ႇတဵမ်ပဵင်း ၽင်းယိၼ်းသဵင်သႃႇသုပ်ႉ ၽၢမ်းထဝ်ႈမုမ်ႇပႆမႃး ၼမ်ႉၵွင်ၼႃႈၼမ်ႉပွၵ်ႇ ၽၢမ်းထဝ်ႈထွၵ်ႇသဵင်လင်လႄႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၽၢမ်းၵေႃႈမႃးဢဝ်ပဵတ်ႈ ၼုင်ႈၽႃႈပဵတ်ႈပဵၼ်လႃႈသီ ႁိုဝ်လူလီပၢႆႈၼွၵ်ႈ ပိူဝ်ႈပဝ်ႇႁိုဝ်ၶူၼ်းဢွင်ႇၸႂ်သႂ် ၽၢမ်းၸၢင်ႈၶႆသွၼ်သင်ႇ ၼႃႈၽၢဝ်ႇၽင်ႇၸႃမေး ဝႃႈသၢႆၸႂ်ဢိူၺ်း ၸဝ်ႈၵူ မိုင်းၼၢင်းယူႇပၢႆးလင် ၵူပဝ်ႇယင်းၼီႈၵႂႃႇ ၸဝ်ႈယႃႇလႃႇလူင်းလိူဝ်လိၼ် ၵႃႈယႃႇဢူတ်းယူႇ ၸုင်ႇၵွႆးယူႇဢူၼ်ႈၵိၼ် ၸဝ်ႈယႃႇသူင်ႇသဝ်ႈသၼ်လႆႈထႃႈလႃႈ။ လူႇလႃႇၼၢင်းထၢမ်လႆႈ ဢၼ်ၵူပီႈ ပဝ်ႇလူႉတီႈၶိုၼ်းမႃး။ ယႃႇၵမ်ႉၵႃႈလူၺ်ႈၸၢႆးၼုမ်ႇ ၶဝ်ၵႆႉၸုမ်ႇမႃးယႃႇ ၵၼ်းၶဝ်မႃးႁိုဝ်ႈၼၢင်းလႃႇ ဝႃႈၽူဝ်ၶႃႈၵႂႃႇတူင်ႇၵႆ ၵၼ်းၽူဝ်ပႆမႃးလွတ်ႈ ၸၵ်းလႆႈတွတ်ႇသိၼ်မႆႈၸႃႉလႄႈ ဝၼ်းတိုဝ်ႉ။ ဢုပႃႇၼင်ႇ ၽၢမ်းၵေႃႈလႃႈသုၵ်ႉၵိူပ်ႇ သၢႆႉၶႂႃ လိူၵ်ႈသုမ်းႁႃ လွႆးဝႃႈမႃၶူပ်းသေ သင်ၼွႆႉ ၽၢမ်းထဝ်ႈၵွႆးၽုင်တိုဝ်း မိူဝ်ႈၼၼ်ႉလႄႈ။ ၸူႇၸႃႇၵူႇပီႉ သူၼ်ႇဝႃႈ ၸူႇၸႃႇၵႃႉၽၢမ်း ၽူႈပဝ်ႇငၢမ်းတွင်ႉၵႆ တွင်ႉထဝ်ႈယႂ်ႇ တဝ်ႈႁႆလူင် သႃႇပၢႆးပူင်ႇထူင်ယႂ်ႇ ၶၼ်ႈတႆႇၶဝ်ႈၵႅၼ်ႇၼၵ်း ႁဵၼ်ၶူဝ်းၸၵ်းၼင်ၶႅင် ၽၢမ်းထဝ်ႈပႅင်ႇဢိုဝ်ဢိုဝ် ပေႃးတႃၵိုဝ်းပၢင်ႇပိဝ် ၶိုၼ်းငိုင်ႈၶဵဝ်ႈပုၼ်ႈၶၢမ်ႇ ၽၢမ်းမူႇၵၢမ်ႇပၢမ်ႇဝႆႈ ၵူမ်ႈၶၢမ်ႇဝႆႈမေးမၼ်း ၽတ်ႉတႃႇသိၼ်သၢမ်လွပ်ႈ ဝႆႈၼူပ်ႉၼွပ်ႈဢမ်ႇလႃႇ ၼမ်ႉတႃတူၵ်းလၢမ်းလင်ႇ လွင်ႉႁႆႈသင်ႇမေးမၼ်း ဝၼ်းၼၼ်ႉလႄႈ။ တႃႇမတ်ႉထင်ႇ ပႃႇၵႃႇသိၼ်ႇတူႇ သတ်ႉထႃႇ သတ်ႉထႃႇ ၽႃႇတိလူဝ်ႇၵႃႇၸရိယႃႇ တူၼ်ဝိသဵတ်ႇ ၸင်ႇၶႆပဵၼ်ပႃႇလိ ပၢင်မိူဝ်ႈၼၢင်းၽႃႇမႃႇၼီႇ ၸမ်းၸၢၵ်ႇ ၽူႈထဝ်ႈၽၢၵ်ႇမေးတူၼ် ၸင်ႇၶႆဢၼုသူၼ် ႁိုဝ်ႈၸႅင်ႈ ၽႃႉၵေႃႈသႅင်း တေႇသၼႃႇပဵၼ်သမ်ႇပုတ်ႉထၵႃႇထႃႇဝႃႈ ဢိတင်ႇ ဝတ်ႉတႂႃႇ ၽႃႇမႃႇၼႃႇပၼ်ႇထု ပတိမူႇၸိင်ႇ ဢုပႃႇႁႃႇၼင်ႇ တႃႇတူႇ ဝိတ်ႉသၼ်ႇတရႃႇယိတ်ႉတႂႃႇၼႃႇ ၽႃႇရိယင်ႇ ၵတ်ႉတႂႃႇ ပတႃႇၶိၼင်ႇ ပႃႇၵႃႇမိ။ ၽိၵ်ႉၶဝေႇ ရူႇလႃႇ ၽိၵ်ႉၶုတင်းလၢႆ ၸုင်ႇၸၵ်းၾင်းၼီႉယၢႆးထူၼ်ႈထီႇ ၸၵ်းၵၢဝ်ႇၸီႉထိုင်ၽၢမ်း သင်ႇမေးငၢမ်းၼုမ်ႇၼွႆႉ ၸႃထီႇထွႆႈပႆမႃး ၼမ်ႉတႃၵႃႈၵၼ်ႉၵင်ႈ ဢူၵ်းထဝ်ႈလင်ႇပဵဝ်ၾႆး မၼ်းၸၵ်းပႆပၼ်ႇၽၢၵ်ႈ ထဝ်ႈၶိုၼ်ႈယႃႇၵိုင်ႇၸႂ် ယေႇလူင်းပႆၵေႃႈယေႇႁႆႈ တႃၵိူမ်ႇလႆသုမ်းတိၼ် ၽတ်ႉတႃႇသိၼ်သၢမ်လွပ်ႈ ဝႆႈၼူပ်ႉၼွပ်ႈဢမ်ႇလႃႇ ဝႃႈဢႃႇမိတ်ႉတႃႇတႃႇဢိူၺ် ယူႇတိူဝ်ႉၵႅဝ်ႈ။ မၼ်းသင်ႇလႅဝ်ႉၵေႃႈၼီပႆ ဝၼ်းၼၼ်ႉလႄႈ။ သူႇ လုတႃႇမုၵ်ႉၶူႇ ၽႃႇမႃႇၼူႇ ၼမ်ႉတႃၽၢမ်းလၢမ်းလင်ႇ ၼႃႈတႃၽင်ႇသႃႇသၢၼ်ႇ ၸင်ႇယူႇၼၢၼ်းထိုင်ၶမ်ႈ ထဝ်ႈၼင်ႇၵမ်တဵဝ်းပႆ ထိုင်တၢင်းလႆႈလဵဝ်ၽေႃႇ ဝၢႆႇၼႃႈလူဝ်ႇၶိုၼ်းမႃး ၸၵ်းၵႂႃႇၵႆၶိုၼ်းယၢၵ်ႈ ပႆတႄႇႁၢင်ႇယိၼ်းဝႆႈ လႃႈမေးပွႆးလဵဝ်လီ ထဝ်ႈႁႆႈဝီၼီပႆ ၽႃႇမႃႇလႆႈမၢႆမဵတ်ႉ သႅင်ဢဝ်ပဵတ်ႈပဵၼ်လႃႇသီႇ ထဝ်ႈပၢၼ်ၽီယၢပ်ႇၸႃႉ လိုၼ်းၶေႃၶႃႈယိင်းၸၢႆး ၽၢမ်းၶူင်းၶႂၢႆးပႆလွတ်ႈ မိူင်းၵႅဝ်ႈယွတ်ႈသီႇဝီႇ တီႈလႂ်မီးၶူၼ်းယူႇ ၽၢမ်းၶဝ်ႈသူႇဝိင်းဝွၼ်း ဝႃႈၽႃႉဝိတ်ႉသၼ်ႇတွၼ်း တူၼ်ၸႂ်ၵႂၢင်ႈ တၢၼ်ႈယူႇသၢင်ႈလႅၼ်လႂ် ၵူၸၵ်းပႆလိူဝ်လွတ်ႈ ၸၵ်းႁၼ်ၽႃႉယွၼ်ႇသွႆႈ ၶုၼ်းထမ်းၼၼ်ႉ ၸႃႉ။ တေႇၸႃႉၼႃႇ ၶူၼ်းတင်းလၢႆ မႃးၸူႉလၢဝ်း တင်းတၢၼ်ႈတဝ်ႈၸႃၽၢမ်း ၶဝ်လႆႈတၢမ်တီပူႇ လွင်ႉသႃႇသူႇသႃႇသၢဝ်း ဝႃႈရၢင်ႇၼီႉ တုမ်ႉႁေႇ ၽၢမ်းဝေႇ ရူႇလႃႇၽၢမ်း ၽူႈသႃႇဝႅင်ႁႃလၢပ်ႈ ၸႂ်ပၢပ်ႇတႄႉ ဝိင်းဝွၼ်း ၽႃႉဝိတ်ႉသၼ်ႇတွၼ်း တူၼ်ၸႂ်ၽိူဝ်ႇ လႆႈလၢႆႈပိူဝ်ႈသူၶေႃ ၸၢဝ်းမိူင်းယေႃးတူၼ်ၶိုၼ်ႈ တင်းၽႅၼ်ႇပိုၼ်ႉၶမ်းၼီ ပႆပဵၼ်ၸီးၸူမ်ယူႇ ၶဝ်ၵႅဝ်ႈၵူႇဝူင်းၵူတ်ႉ ၽၢမ်းသႃႇႁူတ်းလူပ်ႈလွၼ်ႉ လၢႆႉလႅင်းပူၼ်ႉၽႃႇမၢၼ်ႇ တၢဝ်ႉႁိုဝ်ႈတၢၼ်းတုၵ်ႉမိူဝ်ႈ လႆႈလၢႆႈပိူဝ်ႈသူၽၢမ်း တၢဝ်ႉၵေႃႈဢဝ်မေးငၢမ်းလိူတ်ႈလႅဝ်ႉ တင်းလုၵ်ႈၵႅဝ်ႈၵွႆၸႂ် ဢွၵ်ႇဝဵင်းပႆသႃႇသႆ ယူႇပႃႇမႆႉဝူင်းၵူတ်ႉပုၼ်ႉလႄႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉၶူၼ်းတင်းလၢႆမုၼ်းမၢၵ်ႈ ၵၢဝ်ႇတုင်ႉပၢၵ်ႇၸႃၵၼ် ဝႃႈတုမ်ႉႁေႇ လူႇလႃႇၽၢမ်းလိုၼ်းတဵတ်ႈ မႃးပိူဝ်ႈႁဵတ်ႇၶေႃတၢၼ်း ပူၼ်ႉၽႃႇမၢၼ်ႇလိူဝ်ၶၼၢတ်ႇ တၢဝ်ႉတီႈလၢတ်ႈၽူႈပၢၼ် ၶွင်မူႇၵႃႇထၢၼ်ႇႁိုဝ်ႈငၢႆႈ ၸၢင်ႉၵႅဝ်ႈၸၢႆႇပဵၼ်တၢၼ်း သွင်ၵုမ်ႇမၢၼ်ႇလုၵ်ႈတဝ်ႈ ၵပ်းၸိူင်ႉၸဝ်ႈမႃႇတီႇ ပူတ်ႇပဵၼ်ၸီး ၸူမ်ယူႇ ၼႂ်းၵႅဝ်ႈၵူႇဝူင်းၵူတ်ႉပုၼ်ႉလႄႈၼႃႇ။ ဢေႇဝင်ႇ ၶူၼ်းတင်းလၢႆမုၼ်းမၢၵ်ႈ ၵၢဝ်ႇထွႆႈလၢၵ်ႇၵႄႇၸီးၽၢမ်း ဝႃႈမိုင်းပဝ်ႇၶၢမ်ယင်းမႃးလဝ်ႈ ထဝ်ႈလဝ်ႈၵဝ်ႇပဝ်ႇလူႉၸိပ်းႁၢႆ မႃးႁဝ်းၸၵ်းတီႁိုဝ်ႈတၢႆ လၢင်ႇလႅဝ်ႉတိုဝ်ႉ ဝၢၼ်ပိူၼ်ႈႁိူၺ်း။ တီႈၼၼ်ႉၶူၼ်းတင်းလၢႆႁၼ်မၢၵ်ႈ ၽွမ်ႉတုင်ႉပၢင်ႇၸေႇၸူၼ် မႃးသႃႇသူၼ်သႃႇသူႇ ဝႅတ်ႉလွမ်ႉယူႇတုင်ႉပၢႆ ၶုၼ်ယင်းယၢႆးယိူဝ်ႈၶွၼ်ႉ ၽွင်ႈလႅၼ်ႈတွၼ်ႈတိၼ်လင် ၽွင်ႈတူၺ်းၽင်ဝၢင်းဝႅတ်ႉ ၽွင်ႈတဵၼ်းၵႅၼ်ႇဝႅၼ်ႈႁူၵ်း ထဝ်ႈၸူႉၸူင်းၽိုၼ်ႉၽင်ႇ ႁိုဝ်ထဝ်ႈထၢင်ႇတဵမ်ဢူၵ်း လႅၼ်ႈဝႃႈဝူင်းဝႃႈဝၢတ်ႇ တႃလိူင်လၢင်ႇလဵဝ်လင် ၽၢမ်းယိၼ်းၵႂၢင်ႈလႅၼ်ႈလၢႆႈ ၶဝ်ႈပႃႇမႆႉပၢၼ်ၵႂၢင် ဝဝ်ႇႁႃတၢင်းသင်ႇယၢတ်ႇ ၽႃႈထဝ်ႈၶၢတ်ႇလူင်းတူဝ်။ မၼ်းယိၼ်းၵူဝ်ပူႇပႃႇ လႃႈလုၼ်ႈၽႃႇလူင်းၽႆး ၸင်ႇလႅၼ်ႈၼီႁူၼ်လႆၵေႃႈ ဝဝ်ႇလႆႈ ၸင်ႇလီယူႇတႂ်ႈၶုမ်မႆႉၵေႃႈ ယိၼ်းပၢင်း ၸၵ်းလႅၼ်ႈၼီတၢမ်တၢင်းၵေႃႈ ယဵဝ်ၶဝ်တွၼ်ႈ ဢူင်းထဝ်ႈလွၼ်ႉပၢၼ်ၽႆး လႅၼ်ႈလိူဝ်ၸႂ်ၽၢဝ်ႇၽင်ႇ ၽၢမ်းထဝ်ႈၵႂၢင်ႇၼင်ၼႃ တေႇဝလႃႇလႄႈ ၽီပႃႇ ၼမ်းထဝ်ႈၵႂႃႇတၢင်းၶူတ်ႉ ၶဝ်ဝူင်းၵူတ်ႇၶဝ်ယႂ်ႇ ၽၢမ်းလူၼ်ႉလႆတၢင်းမႆႈ ၼီပႆဝၼ်းၼၼ်ႉလႄႈ။ ထမ်ႇမထင်ႇ ပႃႇၵႃႇသဵၼ်ႇတူႇ သၼ်ႇထႃႇ ဢႃႇႁႃႇ သတ်ႉထႃႇ ၽႃႇသွၼ်ႇ သႃႇလႃႇ လိူတ်ႈလႅဝ်း တူၼ်ၵႅဝ်ႈ သွင်ၽီယၢၼ် ၽႃႇၸင်ႇၶႆ ဢထႃႇၼိတၢၼ်း တဵမ်ႁဵတ်ႇ ပၢင်မိူဝ်ႈထဝ်ႈ ၽီၽဵတ်ႇ တူင်ႉၸႂ် ၸင်ႇၶႆ ဢၼုသူၼ် ႁိုဝ်ၸႅင်ႈ ၽႃႇၵေႃႇသဵင် တေႇသၼႃႇ ဝႃႈ သုၸေႃးတိတူႇ ၽႃႇမၼီႇယႃႇ ၽႃႇမၼေႃးၵႃႇမၵီႇတိမႃႇ ဢၶၼ်ႇတင်ႇ ပတိသေႇ ဝိတင်ႇ ဝႃႇၼေႇ ဝရႃႇမိၵႃႇၵိၼေႇ။ ၽိၵ်ႉၶဝေႇ ရူႇလႃႇ ၽိၵ်ႉၶုတင်းလၢႆ ၽုင်ထႃႇလူင် သိၼ်ၸႂ်သင်ႇသွတ်ႇ ၸင်ႇၵၢဝ်ႇထိုင် ၽႃႇမၼႃႇ ၸႃႇၸိုဝ်ႈၸူးၸူၵ်ႈ ၵူဝ်လႃႉႁူၵ်းထွႆလၢႆႈ မီးတႅင်ႇၸႂ်ယူႇယုင်ႈ ထဝ်ႈၸႂ်လူင်လူၼ်ႉလၢပ်ႈ ၵႂၢမ်းဝႆႉမၢၵ်ႇမူၵၢမ်ႇ သူၺ်ႇတုင်ႉတၢမ်မုၼ်းမိင်ႇ လွၼ်ႉလၢႆးယိင်ႈလိူဝ်ၾႆး ႁူၼ်တၢင်းၵႆပႆယၢၵ်ႈ ၼိူဝ်ႉပိူဝ်ႈႁၢင်ႈၶႃႈၼွင်ႉ သိူဝ်လိူင်ယွင်ႈယၢႆးယူႇ လႅတ်ႇၸၢင်ႉမူႇၵႂၢင်ၽၢၼ်းမင်ႈလႄႈ။ ဢတႃႇယဝေႇလူႇ ဝၢင်းတၼ်လင် ၽၢမ်းလင်လၢႆးပူႇထဝ်ႈ ထိုဝ်မႆႉတဝ်ႉပၼ်ပုင်ႇ ပႃးထူင်လူင်ၵုပ်ႉယႂ်ႇ ၼမ်ႉတူၼ်ႈယႂ်ႇ ပုၵ်ႉၵႃႇလုၼ်ႇ ထဝ်ႈယင်းယုၼ်းၽီၽဵတ်ႇ လၢႆးပူၼ်ႉပဵၼ်လိူဝ်ၵူၼ်း သိၼ်ၼႂ်းတူၼ်ႁႃ ပဝ်ႇလႆႈ ထဝ်ႈထွႆလၢႆးပႃႇလႃႇ ယုမ်ႇၼမ်ၼႃႇပူႇၵႂႃႇ တဵၼ်းတူင်ႇပႃႇပၢၼ်ၵႂၢင် တဝ်ႈပုၼ်ႈၶႂၢင်ယူႇသၢင်ႈ ပႃႇတဵၼ်းတၢင်းႁူၼ်လႆ ၵူၼ်းတင်းလၢႆၶႂ်ႈၵၢဝ်ႇ ၽၢမ်းလူႉ ၶၢဝ်ႇ သရိူၼ်းပႆ တီႈၼၼ်ႈႁၼ်ႉလႄႈ။ တင်းပတႃႇဝီႇ တင်းဢႃႇရၼ်ႇယင်ႇ ၵူႈၵႃႈၼင်ႇ ပရိဝႃႇရယုင်ႇ ဝိၵၼ်ႇတိသူ ဝိပႃႇထု တုလႄႇ ပတႃႇ ဢပႃႇၵႃႇမိ။ ၽိၵ်ႉၶဝေႇ ရူႇလႃႇ ၽိၵ်ႉၶုတင်းလၢႆ တူၼ်ထႃႇရုင်ႇ သိၼ်ၸႂ်သႃႇလုတ်ႇ ၸင်ႇတၢၼ်ႈၸူတ်ႇထိုင်ၽၢမ်း ၽူႈပဝ်ႇငၢမ်း 18 ႁႅင်ႇ ထဝ်ႈပူၼ်ႉပႅင်ႇၽၢမ်းလီ မႄးၸမ်ၼီၶဝ်ႈပႃႇ သရေႇသရၼ်ႇ ၵႂႃႇတူင်ႇၵႆ လူင်ႁူၼ်ပႆ ပၼ်ႇၸွင်ႇ ယၢင်ႈတၼ်းသွင်လူင်းၼႃႈ ၽၢမ်းတၼ်ႇႁႃႇ ပၢမ်ႇဝႆႈ လွင်ႉႁႆႈႁွၼ်ႇႁိဝ်တၢႆ။ ၵူႈၵႃႈၼင်ႇ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉမႃတင်းလၢႆယိၼ်းထီႇ ယွမ်းတူဝ်သီႇတူဝ်ပီး ဝၼ်းၼႃႈမီးလၢႆလၢၵ်ႇ လၢင်းတူဝ်ႁၢင်လဵၼ်ႈလၢႆး မႃးတုင်ႉပၢႆႈပဵၼ်မူႇ ယႂ်ႇၼွႆႉၵူႈလိင်ႈလၢမ်း မီး 33 တူဝ်ပဵၼ်ၶၼၢတ်ႇ တူဝ်ၵႃႈဢၼ်ၵႅၼ်ႇႁၢၼ် တုင်ႉတူဝ်ၶၢၼ်းဝဝ်ႇၽွၼ်ႇ မီးတႄႇၵွၼ်ႇမိုၼ်ႇၼၢၼ်း ပဵၼ်မႃၽၢၼ်းၽူႈၵႃႈ တႂ်ႈလုမ်ႈၾႃႉၸေႇတႃႇပုတ်ႉ မီးၵႃႇရုၼ်ႇသရႃႇဢၢတ်ႇ ဢၼ်တဝ်ႉၸေႇတႃႇလၢတ်ႈမိူင်းၶႂၢင် ႁၢၵ်ႇပတိသၼ်ႇထၢၼ်ႇတင်ႈဝႆႉ လင်ႇသႃႇပရမႃႇၼၼ်ႇတႆႉ ၽူႈထွၼ် ၵိုဝ်းဝႃႈ ဝေႇသၼ်ႇလွၼ်ႇၼႃႇၵလၢတ်ႈ သၢင်ႈဢႃႇဝၢတ်ႈဝူင်းၵူတ်ႉ ပဵၼ်ၶဝ်ၸူတ်ႇၵႅဝ်ႈၵူႈ ၸဵတ်းၸၼ်ႉယူႇယႂ်ႇယႂ်ႇ ၵူႈၵူၼ်းပႆပဝ်ႇၶၢတ်ႇ ၽၢၼ်းၽူႈၼၼ်ႉဢႃႇထွင်ႇထူး ယင်းပၢၼ်တူႈ ပႃႇမႆႉ လင်ႇသႃႇပႃႇလမ်ႇမႃႇၼၼ်ႇထႆႇ ဢွင်ႇၶၢၼ်ႇမႃ ၽၢၼ်းမီးလၢႆသမ်ႇ တူဝ်ၵုင်ႇၵမ်ႇလမ်လႅင် လိူင်ၶၢဝ်ၵႅင်ႇၵႅၼ်ႇၵဵင်ႇ ၽၢၼ်းၼႃႈၽၢၼ်းၽမ်ႉလဵင်ႉႁႅၼ်ႈၾႆး ယွမ်းတၢမ်ပႆၾၢမ်းၽႄႈ မီးၸိုဝ်ႈတႄႇလႆမႃး။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈမႃ တူဝ် သုင်ယႂ်ႇ လႄႈၶူပ်းၵႆႇၶူပ်းၼူ လႄႈၶူပ်းငူးၶူပ်းၼၢၵ်ႈ တင်းပၢၵ်ႇလိၼ်ႉမၼ်းယၢဝ်း။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈပူႇၵုင်ႇလၢဝ်းသႃႇလႅတ်ႇ မႅၼ်ႈဝႃႈလူင်ႁူၼ် 7 ဝၼ်းၵေႃႈမႃးလွတ်ႈ ၸၢင်ႈသေႃႉသွတ်ႇၶူပ်းမီ မၼ်းပွႆႇၼီလႅမ်ႈပႃႇ ၸဝ်ႈမၼ်းလႃႇမီး ၾင်။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ဢီႇလၢႆးလင်ဢူၵ်းလင် မၼ်းၼွၼ်းပၢင်ၶၢင်ႈတဝ်ႈၾႆး မၼ်းၸႂ်ဝႆးလိူဝ်ၶၼၢတ်ႇ မၼ်းၸၢင်ႈၵၢၼ်ႇလွႆးၽၢၼ်း ၼၢႆးၽၢၼ်းႁူမ်ႈပွႆႇၸဝ်ႈ။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ဢီႇတိၼ်တဝ်ႈဢူင်းၶၢဝ် ၸႂ်မၼ်းလူဝ်ႇသၢဝ်သုၵ်ႈ လၢႆးပူၼ်ႉၽုၵ်ႇမႃးၸိၼ် သွင်တိၼ်ၶူၼ်လူတုၼ်ႇ သူပ်းမၼ်းပုၼ်ႈလူၼူ။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ဢီႇႁူလီႁၢင်လွၵ်ႇ မၼ်းၸၢင်ႈသေႃႉသွင်ႇတုင်းလွမ်ႉ ၸွမ်းၼၢႆးၽၢၼ်းပဝ်ႇၶၢတ်ႇ။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ၼႃႈၵႃႇလႃႇၶႅၼ်းဝႆး ဢွၼ်ၽၢၼ်းပႆပဝ်ႇၶၢၼ်ႉ ႁဝ်ႇတူဝ်ပၢၼ်လၢႆတီႈ။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ဢီႇလမ်မီႇၼႃႈသၼ်ႈ ပဝ်ႇပိူမ်ၵၼ်ၵႂၢင်ၽၢၼ်း ၼၢႆးၽၢၼ်းတိုဝ်ႉလိူဝ်ၶၼၢတ်ႇ။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ၶမ်းၽၼ်းၽၢတ်ႇၶူၼ်လႅင် ပဵၼ်မႃပႅင်းၵုၼ်ႇၵႃႇ ၸိၼ်ႉတဵမ်ၶႃႈၵေႃႈပိူဝ်ႈမၼ်း။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ဢၢႆႈၸၼ်တႃလိူၵ်ႇ မၼ်းပဝ်ႇလိူၵ်ႈသၼ်ႇလၢႆ တူဝ်လၢႆးၵၢႆႁူင်းသႂ်ႇ ၶူပ်းၵွႆႇဝႆႉလီလီ။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ပူႇမႃမီၼွၼ်းၶွၵ်ႈ မႅပ်ႇလိၼ်ႉဢွၵ်ႇပဵၼ်ၵွၼ်ႈ ၵၼ်မၼ်းႁၼ်ပူပ်းလႆႈ ပဝ်ႇလႆႈၵွႆႇဝႆႉ ပဝ်ႇမီးၸူး ၵႅၼ်ႇၶူၼ်ႉလူႉၶူပ်းၵၢပ်ႈ ၸႂ်ၵႃႈယၢမ်ႈပႃႇလႃႇ။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ဢီႇသူပ်းမူမ်းတႃသီႇ မၼ်းလူႉတီႈလွႆးၵႂၢင် လိူၺ်ၶူပ်းႁၢင်ၸၢင်ႉၸွင်ႇ သူမ်ႈၵၢပ်ႈၼွင်ႇဝႆးဝႆး။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ပူႇၾႆးလၢမ်းမႆႈမွၼ်ႇ မၼ်းပဝ်ႇႁွၼ်ႇၸွမ်းလင် သေႃႉလိူၺ်လင်ၽင်ပႃႇ ႁၼ်ၼိူဝ်ႉလႃႈၶူပ်းတၢႆ။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ပူႇၶေႃးမၢႆၵၢၼ်ပွင် လႄႈထိူၼ်ႇထွင်ၶိူဝ်းဝၼ်း ၵၼ်ႁၼ်ၽၢၼ်းၶဝ်ႈပႃႇ မၼ်းၸုင်လဝ်ႈလႃႇဢွၼ်ပႆ။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ မႃၼႆးၽိဝ်ၽၢတ်ႇ လၢႆးၶၢၼ်ႉၼႃႈသုၼ်ၸႂ် ၵၼ်ႁၼ်ၾႆးၶဝ်ႈပႃႇ ဝိၼ်ပေႃးပႃႇပေႃးၶေႃး။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ပူႇႁၢင်ငေႃးသူပ်းသဵမ်ႈ တႃၽေႃႇယဵမ်ႈပၢႆပူၼ် ၵၼ်ႁၼ်ၶူၼ်းမႃးလွတ်ႈ မၼ်းလူႉသွတ်ႇၶူပ်းၶူပ်း။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ပူႇႁူတူပ်းၼႃႈလႅၼ် တိၼ်တဝ်ႉၵႅၼ်ႇႁႃလႃႈ လူႇလေႇလႃႇႁႅင်းၸဝ်ႈ ၼွၼ်းယူႇၽဝ်ႈလိမ်းၸၢၼ်း ၵၼ်ၼၢႆးၽၢၼ်းၸူႉပၢၵ်ႇ မၼ်းႁၢၵ်ႇလူႉၵွင်လီ။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ပူႇဢဵင်ႇၶီႈၽိဝ်ၾႆး မၼ်းပႆလႆႈၵႆႇထိူၼ်ႇလႆႈဝၼ်းထူင်။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ဢီႇတႃလူင်မႃၽီသိူဝ်ႈ မၼ်းပႆလႆႈၼိူဝ်ႉမႃးၵပ်းၶဝ်ႈငၢႆး။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ပူႇလႅၼ်လၢႆးၶေႃးလႅၼ် မၼ်းၸၢင်ႈၵႅၼ်ႇလူမ်းလွႆး ၵွင်သဵင်ၵွႆႈၽၢၼ်းဢွၵ်ႇ ပႆသေႃႉ သွင်ႇဢွၼ်တၢင်း။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ပူႇၵၢင်လႅင်ႁူယၢပ်ႇ မၼ်းၵၢပ်ႈလႆႈလႅဝ်ႉ ပဝ်ႇမီးဝၢင်း ၽႃႉငၢင်ႈၵၢင် ၸင်ႇဢွင်ႇလႆႈ လၢႆးၶၢၼ်ႉၼၢၼ်ႇဝႆႉလီလီ။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ပူႇမႃမီလူင်လိၼ်ႉၵၢၼ်ႇ မၼ်းပႆၶူပ်းႁၢၼ်လႆႈဝၼ်းထူင်။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ မၼ်းႁူႉၸွင်ဝႆးဝႅၼ်ႇ ႁၼ်ၼိူဝ်ႉလႅၼ်ႈပၢဝ်ႇပူပ်း လႅၼ်ႈလိူၺ်ၶူပ်းၵၼ်ႇၵၢပ်ႈ လႆႈလႅဝ်ႉလၢင်ႇမႃးလိူၼ်း။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ဢီႇၽုင်းၽိူၼ်ႇႁၢင်လွၵ်ႇ ၸၢင်ႈသေႃႉသွၵ်ႈလူးၼူ သတ်းတူးၵၢႆပဝ်ႇလႆႈ ၼွၼ်းယူႇတႂ်ႈလိူၼ်းၽၢၼ်း။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ပူႇလႅင်ၽၢၼ်းၽိဝ်ၼၢၵ်ႈ မၼ်းပဝ်ႇၽၢင်ႁူလႆႈ ႁၼ်ၶူၼ်းပႆတွၼ်ႈႁဝ်ႇ ၸၢင်ႈသေႃႉတဝ်ႇတိုင်လႅၼ်း ၼၢႆးၽၢၼ်းၵႅၼ်ႇလၵ်ႉယိင်ႈ မႃသိင်ႇၼီႈၼၢင်းမီး။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ပူႇၶူၼ်လီလႅင်ယႂ်ႇ ၵၼ်မၼ်းလႆႈလိူၺ်မီ ၼႂ်းၵီႇလီႇပႃႇၵႂၢင်ႈ သူမ်သိမ်ႇသၢင်ႈၶူပ်းဢဝ်။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ပူႇၵုၺ်လဝ်ႈၽိဝ်လၢၵ်ႇ ၼိူဝ်ႉၵႃႈဢၢင်ႇၵူဝ်တၢႆ သိူဝ်ၶူင်ႈၵၢႆပဝ်ႇလႆႈ ၽုင်းလႅၼ်ႈဝႆးမၼ်းလိူၺ် မၼ်းႁူမ်ၵူၺ်းဢဝ်ပႃႇ ပဝ်ႇလွင်ႈၵႂႃႇၵေႃႈပႆဝၼ်း။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ပူႇထၼိမ်ႇပွၼ်ႇၶၢဝ်ပွတ်ႇ ပႆၽၢႆႇသွၼ်ႇႁိမဝၼ်ႇ ၵၼ်မၼ်းႁၼ်တူဝ်ထိူၼ်ႇ ပွမ်ႉတိၼ်လိူၼ်ပႆၸူး ၵႅၼ်ႇလူမ်းလူႉသေႃႉသွၵ်ႈ။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ပူႇတွၼ်ႈတွင်းႁၢင်ၵိတ်ႉ မၼ်းသမ်ႉၽိၼ်ႈထိုင်ထၢၼ် ပႆဢဝ်ပၢၼ်ၼွၼ်းၸွင်ႇ ၼၢႆးၽၢၼ်းပွင်လဵင်ႉဝႆႉ ၽဝ်ႈပႃႇမႆႉလူင်လီ။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ပူႇမႃႇလီႇၽိဝ်တုၼ်ႇ မၼ်းပူႇပုၼ်ႈပႆပွႆး ၸၢင်ႈလူမ်လွႆးဝႆးဝႅၼ်ႇ ႁၼ်သၼ်လႅၼ်ႈပႆႁႃ ဝိၼ်ၶူမ်းတႃႁဝ်ႇလွင်ႉၼၼ်ႉ တူဝ်တွင်ႈႁိမ်းမႃႇဝၼ်း။ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ပူႇဢႅင်ၸၢၼ်ၵဵဝ်ႇၵၢပ်ႇ ပဝ်ႇသုမ်းၽႃႇမႃလၢႆး လႅၼ်ႈႁူင်းၵၢႆၸိမ်ၵႆ လဵဝ်လိမ်ႇလႆႈၶူပ်းဢဝ် ၽုင်သတ်းမဝ်းမုၼ်မၢၵ်ႈ တူဝ်ၼီႈႁၢင်ႈမႃလႅင် တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ပူႇလမ်လႅင်ၽိဝ်သႅတ်ႇ ယၢမ်းတွင်ႉလႅတ်ႇပုၼ်ႇ ၵူဝ် မီးတူဝ်လူင်သုင်ယႂ်ႇ မၼ်းၵႅၼ်ႇၽႆၶူပ်းၶူၼ်း ယူႇၶၢင်ႈလူၼ်ႉၶႃႈၶၢတ်ႇ ဢႅဝ်ႇၵႃႈၵဵဝ်ႇၵၢၼ်ႇတုင်ႉပၢႆ တူဝ်ၼိုင်ႈၸိုဝ်ႈ ပူႇထၢႆႇၶမ်း မႃးတွၵ်ႇပၢႆလႄႈ ၼွင်ႉလူင်ၾႆး ႁၼ်သၼ်ပၢႆၾၢႆႇလႃႇ မၼ်းဝိၼ်ၵႂႃႇၶူမ်းတႃ လၢၵ်ႈမႃးယင်းၸဝ်ႈ ၾၢၼ်းပွႆႇၽဝ်ႈပၼ်ႇတူ ၵီႇလီႇ။ တူဝ်ၼိုင်ႈမီးၵုၼ်းႁႃႈပၵၢၼ် ဝႆးပၢၼ်ၾၢၼ်းဢွင်ႇလဝ်ႇ တိၼ်မၼ်းယမ်ႈလင်တဝ်ႇ ပၢၵ်ႇမၼ်းႁဝ်ႇႁႃလီလႅၼ်ႈ တႃမၼ်းငႅၼ်ႁႃဝွၵ်ႈ ႁၢင်မၼ်းသေႃႉသွၵ်ႈလူးၼူ ႁူမၼ်းၾင်းၸဝ်ႈမၼ်းလွင်ႉဝႃႈ ဢူးဢူး ၵေႃႈမီးလႄး။ သူၼႃႈၶူးမႃတင်းလၢႆမုၼ်မူႇ တဵၼ်ႈသႃႇသူႇတၢမ်ၾၢမ်း လႆႈလိူၺ်းတၢမ်ဝႃႈဝူင်းဝႃႈဝၢတ်ႇ တူဝ်လိူင်ယၢတ်ႇပၢႆးလင် တူဝ်လႅင်ၾင်ပၢႆးၼႃႈ တူဝ်ၵၢၼ်ႇဢႃႈသူပ်းႁႃ မႃးပၢႆးၶႂႃပၢႆးသၢႆႉ မႃမူႇလၢႆပၢဝ်ႇပူပ်ႇ လႆႈလိူၺ်းၶူပ်းလႃႈလုၼ်ႈလႃႈလၢတ်ႈ တဵၼ်ႈသႃႇသုတ်ႉသႃႇသၢၼ်ႇတဵမ်လူင် ႁၼ်ၾၢမ်းလူင်ၶဝ်ႈပႃႇ လွင်ႉဢွင်ႇၵႂႃႇသူင်သူင် ၾၢမ်းပုမ်လူင်ၾၢဝ်ႉၾင်ႈ မၼ်းယိၼ်းၵၢင်တူင်လူင် မႃၶူပ်းထူင်တိုၼ်ႇယၢတ်ႇ ၸႂ်ထဝ်ႈၶၢၼ်ၵူဝ်တၢႆ မၼ်းၵေႃႈၶႃႈယွႆႈၶႃႈယၢႆႈ ၶိုၼ်ႈတူၼ်ႈမႆႉမွၵ်ႇ မႆႉတဝ်ႉတွၵ်ႇၶိုၼ်းလင် ၸမ်လင်မႃလွင်ႉ ငႃးငႅၵ်းငႃးငႅင်ႇ ၾၢမ်းၵေႃႈသၢတ်ႇမူၼ်းလဵၵ်ႉ ဝႃႈဢူမ်ၵႃႈထဵၵ်းၵႃႈထဵၵ်း ပီႈၸႃႉၵၢင်ႇသေႃးႁႃထဵၵ်း မႃၶီႈ လၢပ်ႈဢၼ်ၾႃႉပႄႉသူ ၵေႃႈႁၢၵ်ႇယင်းမီးတႄႉၼေႃႈ။ ဝႃႈဢၼ်ႈလႅဝ်ႉ ၵေႃႈဢဝ်မိုဝ်းသမ်ႉလုပ်ႈၵူၼ်ႈထူင် မၼ်းၵေႃႈလူႇ ႁူၾင်ပူႇမၼ်းၵေႃႈလႄႇလူၺ်ႈလၢႆႈ ၾၢမ်းသေလၢႆ လူၼ်ႉလွင်ႉႁႆႈ ၼိူဝ်ၶႃႈမႆႉဝႃႈ ဢူၺ်းၼေႃႈ ဢူၺ်းၼေႃႈ။ ဝၼ်းၼီႈၵူမႃး ၸိပ်းႁၢႆဝၢႆးမၢၵ်ႈ ၶွင်ၵိၼ်ႁၢၵ်ႇၼႃႇၼႃႇ ၵိုဝ်းဝႃႈ ၶဝ်ႈၼူမ်လႅၵ်ႇငႃး လႄႈၶဝ်ႈၼူမ်ထူဝ်ႇ မႅင်းလႃး ဢုပ်ႇပႃတမ် ၵူၵေႃႈသေ။ ၶႃၵႆႇယမ်းၵပ်းၼေႃႇသူမ်ႈ ၶႆႇတူမ်ႈလၢတ်ႈမဵၼ်လိုၼ်း ၵူၵေႃႈသေ။ ပႃၸိုၼ်သုၼ်ထူဝ်ႇၼဝ်ႈ ၸိၼ်ႉမူင်းတဝ်ႇလႄႈၼင်ပွင်း ၵူၵေႃႈသေ။ ၽၵ်းသူမ်ႈလွင်တၢၵ်ႇလႅတ်ႇ မၢၵ်ႇၵႅၼ်ႇႁႅင်ႈ မၢၵ်ႇၾၢင် ၵူၵေႃႈသေ။ ၸိၼ်ႉၵႂၢင်ဢၼ်ၼွၼ်းတႆႇ ၸိၼ်ႉၵႆႇႁႅင်ႈယမ်းၵိူဝ် ၵူၵေႃႈသေ။ မၢၵ်ႇၶိူဝ်ၵမ်ႇၼမ်ႉမဵင်ႈ မၢၵ်ႇၵဵင်ၸေႈၼမ်ႉတၢၼ် ၵူၵေႃႈသေ။ ၶွင်ၵိၼ်ဝၢၼ်မီးလၢႆလၢၵ်ႇ ၽုင်မၢၵ်ႇမဵင်ႈပူးယႃ ၵူၵေႃႈသေ။ ထူင်ပႃးဢၼ်ပုတ်းၶၢတ်ႇ ၵႃႈလၢၼ်ႇႁဵၼ်းၸၢင်ႈဝႆႉလွင်းၼွၼ်း ၵူၵေႃႈသေ။ တူၼ်ႈပုၼ်တွင်းႁပ်ႉပဝ်ႇတႅပ်ႇ တိုင်ႇၼႅမ်ႇပၢင်လႄႈဝီႁူဝ်ႁၵ်း ၵူ ၵေႃႈသေ။ မႆႉတႅင်းသၢၵ်ႈၶီႈၶဵဝ်ႈ ၼႅပ်ႇတူမ်ႈၼဵဝ်ႈလႃႈလူၵ်းၶူၼ် ၵူၵေႃႈသေ။ ၵိူပ်ႇတိၼ်သူၼ်ႈၽုင်မႂ်ႇ ၼမ်ႉတူၼ်ႈသႂ်ႇ ပုင်ႇၵႃႇလုၼ်ႇ ၽႃႈယၢင်းယုၼ်းဢၼ်မွင်မူၼ်ႇ ၶၢတ်ႈႁူဝ်ဢၼ်လၢႆးလမ် မၢၵ်ႇၼမ်ႉၵမ်ႇဢွင်ႇၵႆႇ ၶေႃမႆႉၽႆႇဝႆႉၵဝ်လင် ၵူၵေႃႈသေ။ သိူဝ်ႈလမ်ပၢင်လိူၼ်လၢၵ်ႇ ၵၢပ်ႇမၢၵ်ႇပၼ်ႈတၢင်မီး ၵူၵေႃႈသေ။ လဵၵ်းၾႆးလီငေႃးငွတ်ႇ မဵင်းၵိၼ်ၸွတ်ႇ ၸလိၵ်ႈမီးၵိၵ်ႈ ပတ်ႉသွင်သၢမ်ၵိၵ်ႈမီးဢွၵ်ႇ ႁိုဝ်ပေႃးယွႆႉသွၵ်ႇ ၸိုင်ႇဢွၵ်ႇမႃး လႄႈမဵင်း လႄႈမဵင်း ၵူ ၵေႃႈသေ။ ၾႃႉၶူမ်းပဵင်းသၼ်ပုၵ်ႇ ၾၼ်းယူၵ်ႇမႅဝ်းထိုင်မိုဝ်း ၵူၵေႃႈသေ။ ၵုပ်းလူင်တိုဝ်းငၢပ်ႈငၢင်ႈ ဝႅၼ်ႈပၢင်ဝႆႉယႅင်းငဝ်း ယႃလီဢဝ်မႃးမႂ်ႇ ၸေႈလဝ်ႈသႂ်ႇဢွမ်ၸိၼ် ၵၼ်းၵူၵိၼ်ႁၢႆမိူၺ်ႈ ႁၢႆၼဵၼ်းၼိူၺ်ႇလႅင်းမႃး တင်းၼမ်ႉမၼ်းငႃး သူမ်ႈတႅင်ႇဝႆႉ တႃးၶႅင်ႈယၢမ်းၸဵပ်း ၵူၵေႃႈသေပႆလႄႈၼႃ ဢူၺ်းၼေႃႈ။ ၵူမႃးၸိပ်းႁၢႆဝၢႆးပၢင်ၼီႈလဝ်ႈ လၢႆၵႂႃႇၵဝ်ႇသႅၼ်ၶမ်း။ လူႉဝႃႈ ၵူလူင်လိူၼ်မႃး ယၢမ်းၵႃႇလႃႇပဝ်ႇပွတ်ႇ မႃးလွတ်ႈမိူင်းသီႇဝိလၢတ်ႈ ၶဝ်ၵေႃႈလိူၺ်းတီ ၵွၼ်ႇၶမ်းၼီႈလႃႈ လုမ်ႈပၢႆႈၶဝ်ႈၶုမ်မႆႉ ပေႃးလေႃးတၢႆ ၵွင်ႉဝႃႈႁၢႆလႅဝ်ႉၵႃႈ ၵေႃႈယင်းပဝ်ႇ ဝၼ်းၼီႈပွႆးမႃး ပပ်ႉမႃလဝ်ႈလိူၺ်းၶူပ်း ၶေႃႈလႆႈၸႃႉ ပၢမ်ႇလႆႈၸႃႉ ဝိပၢၵ်ႇၶႃႇမႃးတၼ်း တၢႆပဝ်ႇလႆႈႁၼ်ၼႃႈ ၼၢင်းၼူဝ်ႇလႃႇ ဢႃႇမီႇတႃႇတႃႇလႄႈၼႃႈ။ ဢူၺ်းၼေႃႈ မိူဝ်ႈၵူယင်းယူႇဝၢၼ်ႈ မေႃတႅင်ႇတၢၼ်ႈမႃးတွႆး ဝႃႈၸၢႆးတႃၵူၼီႈၶၢတ်ႇ ပဵၼ်ၶေႃႈၶၼၢတ်ႇၼၵ်းၼႃ ဝႃႈႁိုဝ်ႈၵူပွႆႇၵူပ်းပွႆႇပႃ ၵေႃႈပဝ်ႇလႆႈပွႆႇ ၶေႃႈပဝ်ႇထွႆႈလီလီ။ တဵမ်ဝႃႈ ၵူၸၵ်းၼီၶိုၼ်းပွၵ်ႈလဝ်ႈ ၵေႃႈၸၵ်းပၼ်ႇပဝ်ႇမိူဝ်ႈလၢႆ၊ ပေႃးဝႃႈ ၵူၸိပ်းႁၢႆဝၢႆးဝွတ်ႈ ၶိုၼ်းလွတ်ႈဝၢၼ်ႈ ၵေႃႈႁၢင်ႇဢၢႆတၢႆလႄႈၼႃႇ။ ထဝ်ႈၵေႃႈယဵၼ်ဝႃႈဝၢႆးဝႃႈဝမ်ႇ ၵၢဝ်ႇထွႆႈလမ်ႈႁႃၸႂ် ၼမ်ႉတႃလႆၵႂၢဝ်ႇၵႂၢတ်ႇ ႁွင်ႉႁႆႈသႃႇၵႃႇထႃႇဝႃႈ Ko rājaputtaṃ nisabhaṃ, jayantam aparājitaṃ, bhaye khemassa dātāraṃ, ko me Vessantaraṃ vidūraṃ ၼီႈ ဝႃႈ ၽြႃးရႃႇၸႃႇ တူၼ်ၽြႃးသိူတ်ႇ လိုဝ်းလမ်ႉလိူတ်ႈမိူင်းၶူၼ်း ၽႂ်ဢဝ်တူၼ်ၶဝ်ႈသူႇ သုင်တၢဝ်ႉယူႇၶေႃတၢၼ်း တၢဝ်ႉပၼ်လၢၼ်ႉႁၢႆတူတ်ႈ တိၼ်ယွမ်ႈႁိုဝ်ႈ ပဵၼ်ၽြႃးယူတ်ႇပၢၼ်ၸႂ် ၶူၼ်းၽုင်လႂ်လူႉထီႇ ၸုင်ႇၵၢဝ်ႇၸီႉတၢင်းပႆၼိုင်ႈလႃႈ။ Yo yācataṃ patiṭṭhāsi ၽႃႇၶသၼ်ႇထႃႇ ၸိုင်ၸဝ်ႈ ယႃႇၸူၵ်းၶဝ်ႈပၼ်ပုင်ႇ ၽႅၼ်ႇလိၼ်လူင်ယႂ်ႇၵႂၢင်ႈ သတ်းသိင်ႇသၢင်ႈဢႃႇသႆႇ တၢဝ်ႉမီးၸႂ်ၵႂၢင်ႈၵႅၼ်ႇ မိူၼ်လင်ႇၽႅၼ်ႇလိၼ်ၼႃ။ ၽႂ်တဵဝ်းမႃးတီႈၼီႈ ၶေႃပွၵ်ႇၸီႉတၢင်းပႆၼိုင်ႈလႃႈ။ Yo yācataṃ gatī āsi တၢဝ်ႉပုၼ်ၶႂၢင်ၽၢမ်ႇငဝ်ႈ ယႃႇၸူၵ်းၶဝ်ႈဝိင်းဝွၼ်း မိူၼ်သႃၵွၼ်းပဵင်းၽင်ႇ ၼမ်ႉၼွႆႉလင်ႇလႆမႃး တၢဝ်ႉၶုၼ်ၼႃးလိူတ်ႈလမ်ႉ ၵႂၢင်ႈၵႂႃႇၼမ်ႉသႃၵွၼ်း ၵူဝိင်းဝွၼ်းၶေႃပွၵ်ႇတီႈ တႃႇဝၢင်း ၵႃႈတမ်ထမ်းလႄႈတိုဝ်ႉ။ Kalyāṇatitthaṃ supivaṃ သလႃႇ လူင်မီးတႃႈလၢပ်ႈ ၶူၼ်းလူင်းဢၢပ်ႇယဵၼ်ၸႂ် ၽွင်းငၢမ်းသႂ်လိူတ်ႈလမ်ႉ ဝင်းယႂ်ႇၼမ်ႉၵတ်းယဵၼ် ၽူးၶဝ်ပဵၼ်ထီႇထွႆႈ ပၼ်ႇပဵင်းသွႆႈၸွၼ်ႈတွၼ်း မီးၵႆသွၼ်ယၢႆးယူႇ ၶူၼ်းၶဝ်ႈသူႇတုၵ်ႉပၢႆး တၢဝ်ႉၸႂ်ၽၢႆၽူၼ်ႉလူၵ်ႈ ၵိုဝ်းလင်ႇပူၵ်ႇသလႃႇသီ။ ၶူၼ်းလႂ်မီးတႄႉၼီႈ ၶေႃပွၵ်ႇၸီႉတၢင်းပႆၼိုင်ႈလႃႈ။ Assatthaṃ viya pathe jātaṃ မႆႉသႃႇပႃႇပႅင်းမီးလိူဝ်လႄႇ ၵိူတ်ႇတႄႇတႆႈတၢင်းတဵဝ်း မီးဝႂ်ၶဵဝ်လူမ်ႈၵႂၢင်ႈ ပဵၼ်တီႈဢၢင်ႈဢႃႇသႆႇ ၶူၼ်းတဵဝ်းၵႆလမ်းပၢၵ်ႇ သဝ်းယင်ႉႁၢၵ်ႇလႅင်းမီး တၢဝ်ႉပဵၼ်ၸီးၸႂ်မေႃ ၵိုဝ်းလင်ႇမႆႉသႃႇပႃႇပႅင်းလူမ်ႈငမ်းတူၼ် ၶူၼ်းတဵဝ်းႁူၼ်ပႆသူႇ ၵၢဝ်ႇႁိုဝ်ႈပူႇၸၵ်းပႆၼိုင်ႈလႃႈ။ Nigrodhaṃ pathe jātaṃ မႆႉမုင်းငၢမ်းငိူၺ်းငွၵ်ႈ မႆႉလင်လွၵ်ႇလူၶၢၼ် မႆႉတုမ်ႇပၢၼ်ယႂ်ႇၵႂၢင်ႈ မီးၶႂၢင်ၶၢင်ႈလိမ်းတၢင်း လူမ်းယဵၼ်ၶႂၢင်သလႃႇဢၢတ်ႇ သူမ်ႈသိၼ်ယၢၼ်ယၢႆးၵၼ် ၶႃႈၸိုၼ်ႈၸၼ်ႉၽိူၺ်ၼိူၵ်ႈ လူမ်းပၼ်ႇပိူင်ႇၵိူဝ်းၵႆ ၶူၼ်းတဵဝ်းပႆလၢၼ်ႇလၢဝ် ႁိုဝ်ႈၶႆႈၶၢဝ်တဵမ်တူၼ် ၶဝ်လႄႈလူၼ်ႉဝႄႈယင်ႉ ၸမ်ၸွၼ်ႇလင်မီးလႅင်း တၢဝ်ႉလၵ်ႉပႅင်းၶူၼ်းလႆႉ ၵိုဝ်းလူမ်ႈမႆႉလိမ်းတၢင်း ၵူႁႆႈၶၢင်းၼႂ်းထိူၼ်ႇ ပဝ်ႇလႆႈငိူၼ်ႈတၢင်းပႆ။ ၵၼ်းၶူၼ်းလႂ်ယင်းလူႉၶၢဝ်ႇ ၶေႃၵၢဝ်ႇၶႃႈဢဝ်ပုၼ်လႄႈတိုဝ်ႉ။ Evañca vilapanto panaṭṭhassa brahāvane ahaṃ jānanti pasave puññaṃ anappakaṃ. ၵူမႃးလူင်ထိူၼ်ႇထွင်ႈ ၼႂ်းတေႇတွင်ႉလူင်လွၼ် ႁႆႈဝိင်းဝွၼ်းႁိဝ်ႁွတ်ႇ ႁႃတၢဝ်ႉယွတ်ႈပုၼ်ၶႂၢင် ၶူၼ်းတဵဝ်းတၢင်းၵၢင်ပႃႇ ယင်းလူႉဝႃႈပႆႁၼ် ၽြႃးၼၵ်ႉထမ်းသၢင်ႈသွတ်ႇ ၵၢဝ်ႇၶႃႈဢၼ်မီးၵုၼ်း ၸၵ်းလႆႈသူၺ်ၽြႃးပုၼ်မီးမၢၵ်ႈ။ လူၺ်ႈၵမ်ပၢင်ၶႃႈ တီႈလဵဝ်ၼၼ်ႉလႄႈ။ တတ်ႉသတံ ပႃႇလိ တေႇဝသတံ သုတ်ႉတႂႃႇ။ သူၼ်ႇဝႃႈ ၽၢၼ်းၸေႇတႃႇပုတ်ႉ ၽူႈၸလၢတ်ႇ ဢၼ်တၢဝ်ႉၸေႇတႃႇလၢတ်ႈ မိူင်းၶႂၢင် ႁၢၵ်ႇပတိသၼ်ႇထၢၼ်ႇ တင်ႈဝႆႉ ပိူဝ်ႈလၵ်ႉသႃႇ ပတူပႃႇမႆႉ ႁိမႃႇပၢၼ်ႇ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၼၢႆးၽၢၼ်း ႁၼ်ယိၼ်းလၢၵ်ႇ ဢၼ်မႃႁၢင်ႇလူၺ်ႈလင် မီးသဵင်လင် မီးၵွင်ႈၼၼ်း လူၼ်ႉလွင်ႉသၢဝ်းသၢဝ်း။ ၽၢၼ်းၸိုင် ပဝ်ႇပႆၵႂၢတ်ႇ ဢဝ်ပိုၼ်ပၢတ်ႈ သႂ်ႇထၼူ ၽေႃႇလဵင်းလူ ပႆလုမ်ႈ ယူႇတႄႇၶုမ်ႈထိုင်လႅၼ် လႅဝ်ႉၸိုင်ယႅင်းတႃၽေႃႇ ဝၢႆႇၼႃႈလေႃႇႁၼ်ၽၢမ်း ၸၵ်းၶမ်းလၢမ်းၵမ်းလၢပ်ႇ ၸိုင်ၵၢဝ်ႇဝႃႈ လူလႃးၽၢမ်းၽူႈပႂ်ႈ ၼင်ႈယူႇမႆႉမိူၼ်မီ ပဵၼ်ၽီလူႉဝႃႈပဵၼ်ၽဵတ်ႇ ၼႃႈသူမ်ႈသဵတ်ႇႁူဝ်ၶၢဝ် သၢႆထူင်ယၢဝ်းယၢၼ်းယူႇ ၼႃႈႁပ်းႁူႇတူဝ်လမ် လင်ၵေႃႈငၢမ်းပုမ်ယႂ်ႇ တွင်ႉမၼ်းၵႂ်ႇမိူၼ်ႁႆ မီးၾႆလမ်ယၢႆးလွတ်ႇ ထႅဝ်ၸိၼ်ႉၸွတ်ႇဢႅဝ်ၵူမ် တႃလူင်မူၼ်းလိူင်လၢၵ်ႇ ၶဵဝ်ႈပူၼ်ႉပၢၵ်ႇမိူၼ်မူ သွင်ႁူယၢၼ်းလင်ယႂ်ႇ ၶႃၵိပ်ႈမႆႉယူႇလၢမ်းၵၢမ်း။ မႃးၵူၸၵ်းယိင်း ၽၢမ်းၽူႈၶီႈလၢပ်ႈ ထဝ်ႈပႂ်ႈပၢပ်ႇလႃးတၢႆထႃႈ။ ၽၢမ်းၽူႈၼီႉၼႃႈသဝ်သူတ်ႇ ပဝ်ႇမီးၾႃႉယုတ်ႈ ပဝ်ႇလၢင်ႇၸၵ်းမႃး လူၺ်ႈထမ်ႇမလႃႇသုၽၢပ်ႈ တီႈလႂ်မီးလၢပ်ႈယွမ်ႈသဝႅင်ႁႃ မၼ်းလိူၼ်မႃးပႃႇမႆႉ လွႆးဝႃႈၸၵ်းၶေႃဢဝ်ၼၢင်းၼၼ်ႉ ထႆႉမတ်ႉထီး ပဝ်ႇၵေႃႈၸၵ်းၶေႃသွင်သီသၢႆသႂၢတ်ႇ သိုင်ႈတၢဝ်ႉတူၼ်ၽြႃးယွတ်ႈတၢင်ႇပုၼ်ၸႃႇလႄႈ။ မၼ်းၽူႈၼီႉ ပဝ်ႇလၢင်ႇၸၵ်းမႃးလူၺ်ႈၸွပ်ႈ ၵူပဝ်ႇၸၵ်းႁိုဝ်ႈၶွပ်ႇၶိုၼ်းမိူဝ်း ၵူၸၵ်းၾၼ်းထိူဝ်ထႅၵ်ႇ ဢဝ်ႁူဝ်လႅၵ်ႈပူႇၸႃႇ။ ၵေႃႈထိုဝ်ဢဝ်ထၼူပႆၶမ်းလၢပ်ႇ ႁိုဝ်ႈထဝ်ႈၸႂ်ယၢပ်ႇသလုင်ႈ ၵူၸၵ်းတတ်းႁူဝ်မိုင်းပူႇ တူမ်ႈလႅဝ်ႉသူႇၽီၵိၼ်ၸႃႇလႄႈ။ တမတ်ႉထင်ႇ ပၵႃႇသဵၼ်ႇတူဝ်ႇ သတ်ႉထႃႇ သတ်ႉထႃႇသပ်ႉပၼ်ႇၺု ၼႃႇမႃႇယုၵ်ႉ ၸဝ်ႈၸွမ်လူၵ်ႈၸိၼမၢၼ်း ၸၵ်းၶႆဢတ်ႉထၼိတၢၼ်းၾၢႆၾွင်ႇ ႁိုဝ်ႈၸႅင်ႈသွင်ႇသႂ်ငၢမ်း ပၢင်မိူဝ်ႈၸူႇၸၵၽၢမ်းလူင်ပႃႇ ၸေႇတႃႇပုတ်ႉလႃႈ ပႆႁႃ ၾင်းၵမ်းၸႃၶႆၶၢဝ်ႇ ၽၢမ်းထဝ်ႈၵၢဝ်ႇဝိင်းဝွၼ်း ႁႃၽြႃးဝိသၼ်ႇတွၼ်း တူၼ်ၸႂ်ၵႂၢင်ႈ ၸေႇတႃႇပုတ်ႉဢၢင်ႈလႃႇယိင်း ဝႃႈထၼူသိင်ၶမ်းလၢပ်ႇ ထဝ်ႈပႂ်ႈပၢပ်ႇတူၵ်းၸႂ် ၽြႃးၸၵ်းၶႆဢၼုသၢတ်ႇ ပဵၼ်ယူႇလီႇယၼ်ႇသႃႇလပၼ်း ဝႃႈ တသ်ႉသ ၸေႇတေႃး ပတိသေႃးသိ ဢရၼ်ႇယေႇ လုတ်ႉတၵေႃး ရလူဝ်ႇ တုမ်ႇႁေႇႁိ ၽြမ်ႇမေႇ ပႃႈပႃႇတူႇ လင်ႇၼီႉ။ ၽိၵ်ႉၶဝေႇ လူလႃး ၽိၵ်ႉၶုတင်းလၢႆ တူၼ်သၢင်ႈသႂၢတ်ႇ ဢၼ်တလူင်းသိၼ် ဢၼ်ပူႇရိသုတ်ႈ ဢၼ်ဝႃႈ ၽၢၼ်းၸေႇတႃႇပုတ်ႉ ၽူႈ ၸလိူၼ်ပႃႇ တဵဝ်ႈလူင်လႃႈ ၽၢႆးၼႃႈ ယိၼ်းသဵင်မႃသႃႇသူႇ ၽၢမ်းပူႇလွင်ႉဢူၺ်းလဝ်ႈ ၼၢႆးၽၢၼ်းပဝ်ႇ ပႆလိပ်ႈ ယုၵ်ႉၶႃထိပ်ႇမႃးမၼ်း ၽၢမ်းတွင်းႁၼ်တူဝ်ၵႂ်ႈ ထဝ်ႈၵင်ႈၵႆႈ ဝွၼ်းတၢႆလႄႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၼၢႆးၽၢၼ်းၽူႈၸလၢတ်ႇ ယုၵ်ႉၼႃႈမႆႉပၢတ်ႈတၢမ်ပိုၼ် ၶဝ်ႈပႆယိုၼ်းယူႇၵႂ်ႈ တတ်းလူမ်ႈမႆႉၽိူၺ်းငၢမ်း ႁၼ်ၽၢမ်းၵႅၼ်ႇလူင်လၢင် ပၢၼ်လင်ႇၵႂၢင်ၵေႃႉလဝ်ႈ ၼၢႆးၽၢၼ်းပဝ်ႇသၼ်ႇသိုပ်ႇ ၼႃႈမႆႉငိူတ်ႈၸၢၼ်ၸႃ ပဵၼ်ၵႃႇထႃႇၵမ်းလၢပ်ႇ လွင်ႉဢိူၼ်ႈဝႃႈ ႁိုဝ်ႁိုဝ် လူလႃးၽၢမ်းပုမ်ပိုဝ်ႉ လၢႆႉယိင်ႈ သူပဵၼ်ၸဝ်ႈၸွမ်မိင်ႈၽူးပၢၼ် လူၺ်ႈၶေႃတၢၼ်းၸႃႉၸႂ်ႉၸႃႉ ၽြႃးၸဝ်ႈၾႃႉလူၼ်ႉၵႃႈမိူင်း ၾႆးၼၼ်ႉၼိုင်ႈၶမ်းၸၢၵ်ႇ ႁိုဝ်ႈတၢဝ်ႉၾင်ဝဵင်းၸႆး သူႇလူင်ၽႆးႁူင်းသိမ်းယွတ်ႈ ၶဝ်ၵႅဝ်ႈၵုၼ်ဝူင်းၵူတ်ႉ ဝႃႈဝိူၺ်းဝိူၺ်း ၽၢမ်းလၢင်းၶူၼ်းလူပ်ႈမၢၵ်ႈ သူၼီႉႁၢၵ်ႇဢသူႇရ ၵၢႆ ယွမ်ႈၶူင်ၶႂၢႆၶေႃၶိင်ႇ ထူၼ်ႈတုၵ်ႉသိင်ႇၶေႃတၢၼ်း တၢၼ်ႈၵေႃႈဢဝ်မေးငၢမ်းၸိုၼ်ႈၸွႆႉ တင်းလုၵ်ႈၼွႆႉသွင်သီ ဝူင်းၵူတ်ႉလီၵႅဝ်ႈၵူႈတၢဝ်ႉ ၶဝ်ႈယူႇၽႃႇဝၼႃႇလႄႈလီ။ ဢၵိတ်ႉၸၵႃႇလီႇ တုမ်ႇမေႇထူဝ်း မိုင်းၽၢမ်းမႃးၽိတ်းမၢၵ်ႈ ထဝ်ႈပႂ်ႈႁၢၵ်ႇလူင်တၢႆ ၸၢၵ်ႇမိူင်းၽၢႆသူႇပႃႇ ၵူၼ်းထဝ်ႈလႃႈႁႃတၢႆၸႃႇလႄႈ။ တသ်ႉသ တႃႇႁင် မိုင်းလိူၼ်မႃးသူႇတၢဝ်ႉ ၵၢင်လၢၼ်ႇလၢဝ်ႈလူင်ၶႂၢင် ၶိုဝ်းလင်ႇၼူၵ်ႉယၢင်း ဢၼ်တဵဝ်းတွင်ႈ ၼႂ်းၼမ်ႉယွင်ႈၵိၼ်ပႃ ၵူလၵ်ႉသႃႇတၢင်းလွတ်ႈ ပဝ်ႇႁိုဝ်ႈလွတ်ႈၼီၵႆ ၸၵ်းၶႃႈသေၼႂ်းပႃႇ မိုင်းတဵင်ႈဝႃႈလႃးတၢႆ။ ထၼူ ၵူသၢႆသွတ်ႇ ၸၵ်းယၼ်းပွၼ်ႈယိင်းပႆ ထုၵ်ႇႁူဝ်ၸႂ်ယူႇႁိူတ်ႇ လုတ်ႇၵိၼ်လိူတ်ႈမိုင်းၽၢမ်း ၵၼ်းမိုင်းတၢႆတၢမ်ႁဵတ်ႇ ၵူၸၵ်းၶဝ်ႈပႆၽႄႈတတ်းႁူဝ် တင်းတူၼ်တူဝ်ၸၵ်းၽႃႇ ဢဝ်လႅဝ်ႉၵႂႃႇပူႇၸႃႇ ထႂၢႆဝၼ်းတႃႇၼူပ်ႉၼွပ်ႈ တႅင်ႇႁိုဝ်ႈၸွပ်ႈၸႂ်ၽီ။ တႅင်ႇၸိၼ်ႉလီပၼ်ဢွၵ်ႇ ၸၢင်ႈပႆပွင်ၽီသၢင် ၵူၸၢင်ႈၾၼ်းထိုဝ်ထႅၵ်ႇ ၸိၼ်ႉမၼ်းယႅၵ်ႇတုင်ႉဢၼ် ၵူၸၢင်ႈၾၼ်းႁူဝ်မိုင်းၽႃႇၽိူၵ်ႇ ၵိုင်ႇဢဝ်ၶႃပိူင်ဢွၵ်ႇဢေႃႈ ၵူၸၢင်ႈယေႃးယုၵ်ႉယိုၼ်ႈ ႁိုဝ်ၽီၸိုၼ်ႈတိုင်ႈၵႆ ၵူၸၢင်ႈၶွင်ဢဝ်ၸႂ်မိုင်းဢွၵ်ႇ မၢၵ်ႇၵႅဝ်ႈထွင်ႇဢဝ်ပႆ ပူႇၸႃႇပႆတုင်ႉယၢပ်ႇ ထဝ်ႈၶီႈလမ်ႇလႃႇတၢႆ ၸိၼ်ႉမၼ်းလၢႆၼဵဝ်ယၢပ်ႇ ပိင်ႈသုမ်ႉၽၢမ်ႇၵၢင်ၾႆး မိုင်းၸၢင်ႈပႆလိူဝ်လႆႈ သူႇတၢၼ်ႇထႆႇရႃႇသီ လုၵ်ႈမေးလီတၢၼ်ႇတၢဝ်ႉ မိုင်းပဝ်ႇလႆႈၼဝ်ႈၼမ်းမိူဝ်းၸႃႇလႄႈ။ သူဝ်ႇ တသ်ႉသ ဝၸၼင်ႇ သုတွႃႇ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၸူႇၸၵၽၢမ်း လႆႈယိၼ်းၵႂၢမ်းၸေႇတပုတ်ႉ လႃႇၵမ်းလၢႆးဝႃႈ လူင်လၢႆးမၼ်း ၵူဝ်တၢႆၵႅၼ်ႇမၢၵ်ႇ ယိၼ်းတွင်ႈယၢၵ်ႈၼင်ၼႃ။ ပဝ်ႇဝင်ႁႃၶိုၼ်းလွတ်ႈ ၵၢဝ်ႇထွႆႈတွတ်ႇၸိၼ်ႇၸႃႇ ပဵၼ်မုသႃႇၵမ်းလၢႆး ႁိုဝ်ပူၼ်ႉပၢႆႈတၢင်းတၢႆ ၸိုင်ၸၢင်ႈထွႆဢၼုသၢတ်ႈ ပဵၼ်ပုင်ႇပၢတ်ႈၵႃႇထႃႇဝႃႈ ဢဝၸူႇ ၽႃႇမၼု တုတု ၸေႇတပုတ်ႉတ သုၼုႁိ မေႇ တသမႃႇ တုတင်ႇ ၼ ႁၼ်ႇတိ။ လူႇလႃႇၽၢၼ်းၸေႇတပုၼ်ႇ ဢိူၺ်းလၢၼ်ပူႇၸဝ်ႈ ၸုင်ယူႇလႃႇၾင်း ဝၸၼင်ႇဢၼ်ၵၢဝ်ႇ ၶဝ်ႈၶၢဝ်ႇၵမ်းမိူင်း ၵူၼ်းၼၼ်ႉ လိူင်တႅင်ႇၸၢႆး ၶဝ်ႈပႃႇမႆႉမႁႃႇ ထမ်ႇမလႃႇတႄႇၵွၼ်ႇ ၽႂ်ပဝ်ႇႁွၼ်ႇၽုမ်ႇတီ ၶႃႈၵူၼ်းလီၽူႈသိုဝ်ႈ ၸိုင်လႆႈၸိုဝ်ႈ ပဝေႇၼီႇ ၸၢဝ်းသီႇဝီႇၼႂ်းၼွၵ်ႈ ၽႆးပၢၼ်ႈၶွင်လၢႆၶုၼ် တၢဝ်ႉၼမ်ႉၵုၼ်ႇတူၼ်ပေႃႈ ၶႆႈႁၼ်ၼေႃႇသွင်သီ ၼၢင်းၼၢင်းၽုသတီႇတူၼ်မႄႈ ထဝ်ႈၼၢင်းၵႄႇလူၺ်ႈလႅင်း သွင်တႃလႅင်းၼႃႈၼႅင်ႈ ပဝ်ႇၸႅင်ႈပႅင်ႇသႂ်ဝႆ ၸႂ်ဢႃႇလႆးလုၵ်ႈတႆႈ ၸုင်တႅင်ႇၸႂ်ႉၵူမႃး ၾင်းၵွႆႈၾင်းထႃႇလၢၼ်ၸဝ်ႈ ၵူဢၢင်ႈတဝ်ႈၸရိူၼ်းႁႃ ၾႃႉပုတ်ႉတႃႇလုၵ်ႈတၢဝ်ႉ ယူႇလၢၼ်ႇလၢဝ်ႈၽႆးသူၼ် ပူႇၸၢင်ႈပႆၼိမူၼ်းလဝ်ႈ မိူဝ်းမိူင်းၵဝ်ႇသီႇဝီႇ တၢၼ်ႇၾင်းၼီႈ ၸုင်ပွၵ်ႇတီႈတၢဝ်ႉ ဢွင်ႇပဵၼ်ၸီႉၼိုင်ႈလႃႈ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၽၢၼ်းၸေႇတပုတ်ႉ ၽူႈၸႂ်မေႃ ဝၢႆႇၼႃႈတူဝ်ယိၼ်းလီ ၵိုတ်းဝႃႈ မီးသၼ်ၽၢမ်းႁၢင်ႈၵၢဝ်ႇ ပဵၼ်ပၢဝ်ႇတၢဝ်ႉသၼ်ၸႆး မၼ်းတဵဝ်းဝႆးမႃးလွတ်ႈ လွႆးဝႃႈ ၸၢင်ႈၼမ်းဢဝ်သွင်ၸဝ်ႈ ယွၼ်ႉပုၼ်လိူင်း မိူဝ်းသူၺ်မိူင်းလင်ၵဝ်ႇ ပဵၼ်တၢဝ်ႉလဝ်ႈသွင်တီး ပိုင်ႈမီးၸႃႇလႄႈ။ ၽၢၼ်းၸေႇတပုတ်ႉ ၵၼ်းလူႉၶၢဝ်ႇ ပဝ်ႇတၢၼ်ႇၵၢဝ်ႇသႃႇႁူတ်ႉ မၼ်းၸုင်ပူၼ်ႉထၼူးယႂ်ႇ မီးၸႂ်ၽႂ်ႇယိၼ်းလီ တတ်းဢဝ်ၶိူဝ်းၶဝ်လီမႃးလႅင် မတ်ႉၶေႃးႁႅင်ႈမႃမၼ်း ၸမ်ၽၢမ်းယၼ်လူင်းသူႇ မႃးၼင်ႈယူႇၼိူဝ်ၽိူဝ် ဢၼ်တူၼ်ၸိူဝ်လၢတ်ႈဝႆႉ တႂ်ႈၶုမ်မႆႉၽိူၺ်ၼႃ ၸၢင်ႈၸၢၼ်ၸႃႇႁိုဝ်ၸွပ်ႇ တၢၼ်ႇထွႆႈတွပ်ႇၵႃႇထႃႇဝႃႈ ပိယ သ မေ ပိယေႃး တုတု ပုၼ်ႇၼပတင်ႇ တတႃႇမိ တေႇ တသ်ႉသႃႇမ တေႇသင်ႇ ယထ သမတိ ၵႃႇမတုတိ။ လူႇလႃႇ တၢၼ်ႇၽၢမ်း တၢၼ်ႇမႃးလီ လူၺ်ႈၸွပ်ႇ ၶူၼ်ၸႂ်ႉလွပ်ႈမႃးထိုင် ၵူလၵ်ႉမိုင်းၵႅၼ်ႇမၢၵ်ႇ ၶဝ်ႈၶွင် ၶွင်ၵိၼ်ႁၢင်ႇလၢႆဢၼ် ၵူၸၢင်ႈပၼ်ၵႄႇထဝ်ႈ ႁိုဝ်တုၼ်ႇတဝ်ႈလႅင်မီး ၼမ်ႉၽိုင်ႈလီပႅင်မႂ်ႇ ႁုင်လႅဝ်ႉသႂ်ႇၵလိင်ႇ ၶႃထၢႆးယိင်းမႃးမႂ်ႇ သုၵ်းႁႅင်ႈၸႂ်ပေႃႈၽႃႇမၢၼ်ႇ ပဵၼ်ဢႃႁၢၼ်ၵပ်းႁေႃႇၶဝ်ႈ ၽၢမ်းထဝ်ႈၸုင်ဢဝ်ပႆထႃႈ ၵႃႇမတူႇ ၽြႃးရႃႇၸႃႇတူၼ်ယႂ်ႇ ဢၼ်ႁိုဝ်လႅဝ်ႉၵမ်းၽႂ်ႇတၢင်းပုၼ် တီႈလႆၵူၼ်းယူႇသၢင်ႈ ၽတဵတ်ႇတၢင်ႈသၼ်လႆ ၸုင်ၸၢင်ႈၶႆပွၵ်ႇတၢၼ်ႇ ႁိုဝ်လူႉလၢၼ်ႇတၢင်းပႆ ပဝ်ႇယႃႇၸႃႇလႄႈ။ ၸူႇၸၵပပင်ႇ ၼိတိတင်ႇ ၶီႇယႃႇ သင်ႇဝၼ်ႇၼၼႃႇ ဝိသေႇ ၸႃႇ ႁွင်ႈႁဵတ်ႇၸူႇၸူၵ်ႈ ဢၼ်ၽရမ်ႇၽရႃးပႆလူၺ်ႈ ၵႃႇထႃႇဝႃႈလႆႈ 79 ၵေႃႈသလဵၼ်ႇၸႃႇ ပုရမုၼ်ႇ ၵႃႇလၵုၼ်ႇ တေႃႇၼီႈၵွၼ်ႇလႄႈ။